Sembarang sekali na bilang ini. Woi Karca, kenapa ko? Diburu orang. Mana, Pak, itu polisi ya? Masih ada barangkali di luar, na kejar-kejar terus. Deh, kukira tommi siapa? Kagetku. Ini juga ya, kalau lagi masuk beri salam juga. Anu mentong ini. Ada orang di luar apa? Tidak ada orang. Tidak ada orang dilihat di depannya motor? Tidak ada. Ini gorengan eh. Makan dulu, biar fokus ko. Kenapa ko semua kah? Kenapa bisa na kejar ko polisi, Karca? Ndak kutahu ki. Polisi atau bukan, tapi pulang ka dari nonton stadion, na kejar terus sampai di sini. Oh, bukan ji pale polisi. Supporter ji kapang itu, Karca. Kalau begitu, jangan ko lari ke sini, ke tempat lain ko. Mana kutahu bilang dia mau kejar ka. Ya udah, cari Karca. Pelan-pelan ki kalau makan ki. Masa kita mau sendiri, siapa tahu yang anak tahu apa juga. Kan tadi kutawari juga, tidak ada yang mau, tinggal saja bicara. Makan mi itu semua sama plastiknya. Banyakna fotona PSM di HP-nu, Cika. Hei, memang begitu, Cika, kalau supporter, pecinta PSM toh. Fans fanatik. Weh, pantasan. Bajuna PSM pa nu pake. Harus total, Pak, jadi supporter. Seru jadi supporter, banyak teman. Iya. Kecil pigi juga nonton eh. Pigi juga nyanyi-nyanyi, teriak-teriak. Memang serunya jadi supporter. Pigi kasih semangat PSM. Kalau gol ki, wah, berarti dia gol. Pada seru, semangat kalau di sana. Mau ka juga ikut nanti deh. Iyo, nanti main PSM bersama kita. Iyo, ajak ka nah. Siap, iyo, Cika. Gampang mi itu, oke. Iyo. Tunggu dulu, Cika. Bagaimana? Tunggu ma. Be, tinggal. Deh, mantap nah. Pokok dong, barang eh. Edede, kadek bukan pacarna bosku na. Selalu. Woi! Apa yang main di situ? Anu, Cika. Ukur ki tembok kah? Untuk apa mengukur ya? Mau kucat nanti. Oh, ada mi uangnu? Tidak ji, ada uang. Pigi jogging, pigi lari-lari, mbe. Oh, iya, Cika. Dulu, sakit kepalaku. Oke, masuk duluan ah. Oh, iya, Cika. Edede, kodong. Balik. Edede, kodong. Kadek bukan pacarna bosku na, lama mako. Bagaimana ki? Siapa ini? Jangan maki takut. Saya orang baik-baik ji. Sayang, masih ada uang ta di situ? Terakhir mi tadi itu yang kukasih ki. Sayang mo sekarang di. Opu tidak pergi tommi ngamen. I Karca sibuk tommi juga yang namanya PSM. Bagaimana mi dapat uang lagi kalau begini? Sebentar malam juga tidak tahu apa yang mau dimakan. Tidak ada sekali uangku, sayang. Opu? Orang tuaku di Takalar ki. Di sini ja kuliah. Di sini kosku di dekat Cendrawasih. Jadi, bagaimana mi kuliah ta? Ndak kupikir mi itu. Mau ja pulang ke Takalar. Gantikan ki uangnya mamakku. Jangki menangis. Naliat ki orang. Nanti nakira apa? Berdua jaki di sini. Minta tolong ka dulu. Butuh ka uang. Sempat bisa ki bantu ka. Atau begini, kalau kita percaya jaka, ikut maki di tempatku. Kebetulan ada ji. Ndak apa-apa ji kah? Iya, ndak apa-apa ji. Kalau kita percaya aja. Ayo mi. Di sana kosku. Kenapa, Bos? Kau, kenapa tidak ngamen mako lagi? Susah mi sekarang, Bos. Tangkap ki Satpol. Kemarin saja hampir ka ditangkap. Jadi, kalau begini mi, apa mau dimakan? Bagaimana mi juga bisa dapat uang? Berpikir ja juga kodong, Bos. Kemarin juga kucoba pengajuan online, tapi ditolak ki terus. Karena tidak pernah ki bayar. Urusanmu itu. Kau yang pinjam. Bagaimana caranya bisa dapat uang murah? Tapi KTP ta saya pakai, Bos. Kau itu, Opu, kalau dikasih tahu ko, mendengar ko. Sebentar malam ini tidak tahu mi apa mau dimakan. Saya juga lagi berpikir gini. Ih, di mana ki ini? Kenapa begini sekali tempatnya? Jang mi sembarang pikir. Ayo mi jalan eh. Sana base camp-ku dekat mi. Kita tidak apa-apa ja kah? Dari sekian banyak Karca, saya mi ini aslinya Karca. Saya ini supporter sejati. Pantang bagiku untuk melukai hati seorang perempuan. Kita supporter ki kah? Itu impianku dari dulu. Mengajak orang untuk bernyanyi dan berteriak. Karca. Mau ka juga jadi supporter. Jadi kapan ko mulai rencananu? Saya lihat-lihat lokasi dulu, Bos. Begitu ada peluang, Bos, langsung saya sikat. Nah, begitu. Harus ko semangat. Tenang maki, Bos. Percuma saya jadi tangan kananta kalau tidak bisa ka bahagiakan ki. Itu ama ada di depan. Ambil dulu barangna. Ada uang baru dibayar. Oh iya, oke, Bos. Weh, mana bosnu? Weh, saya ini tangan kananna bosku. Jang mako bicara begitu kau. Biar lagi tangan apa ko, kalau ndak ada juga anu, percuma ji. Ih, tidak nu tahu nanti, jangko lihat sekarang. Tunggu, ada saatnya. Deh, deh. Weh, jang mako tinggi dulu hayalannu. Kasih mi cepat barang, besok pi na bayar ko. Weh, asal kau tahu, yang kemarin saja belum pi na bayar. Masa utang mi seng? Weh, kenikmatan itu mahal, bro. Ada uang, ada barang. Na bayar ji itu. Besok datang mako. Kalau tidak na bayar, saya bayarkan ki. Iyo paeng, kasih ko ini barang, nah. Ingat ko, kalau tidak na bayar ki bosnu besok, pasti menderita ki. Lihat mi. Pergi paeng. Bos iya, mau terus enak, baru tidak ada uangna. Nganre poeng setengah mate. Bos. Bos. Pegang dulu barang, ah. Saya mau ke warung gua. Kau itu enak ji, Bos. Ada yang pegang barangnu, saya pegang sendiri. Bisa ji dimanjat? Pasti manjat ki ini. Harus kau manjat juga kah? Iyo. Ayo pade, bisa jatuh. Bantu ka, nah? Iyo, pelan-pelan ko. Ayo mi. Sini ko. Masuk ke dalam sini. Weh, anak mana ko? Di mana ko tukang kerja? Iya, di jalan tadi. Kenapa bisa ko ke sini? Kerja aja, Kak. Minum air. Jangki suka marah-marahi orang kau. Minum ki. Ada gorengannya di sini? Ada ji, banyak ji gorengan sini. Pesan deh. Pesan ki. Tunggu, Mak, takal sama lagi. Ayo pade. Ada apa-apa mami yang ngasih? Apa kau palukka? Woi. Woi. Pak Ustaz. Ada kita lihat orang tadi lari ke sini? Iya, kenapa? Na curi HP-ku, Pak Ustaz. Tadi lari ke sini saya lihat. Jangki asal bicara, siapa tahu salah orang. Kulihat baik-baik ki, Pak Ustaz. Banyaknya data-data pentingku di dalam kodong. Masa kita tidak lihat ki? Selama saya berdiri di sini, tidak kulihat orang lari. Kalau begitu pale, ayo mi, kita cari ke sana. Ayo pale. Hasil curian itu tidak akan pernah berkah, apa pun alasannya. Dan perbuatan mencuri itu akan dapat hukuman di dunia dari masyarakat. Kadang dikeroyok, kadang dibakar, dibunuh. Kalau menurut hukum Islam, pelaku pencurian itu harus dipotong tangannya. Kenapa sampai mau ki curi itu HP? Ada yang suruh ki kah? Tidak ada, Ustaz. Saya sendiri. Mana itu HP? Di kantongku, Ustaz. Kalau bisa kasih kembali mi itu sama yang punya. Di mana kita ambil kah? Di kedai saraba, Ustaz. Atau begini, titip saja sama penjual sarabanya. Mungkin dia tahu dia orangnya itu yang punya. Takut ka, Ustaz, nanti dibunuh. Kita tahu caranya ambil. Pasti kita tahu juga caranya kasih kembali itu HP. Bagaimana kalau kita jual mi saja, Ustaz? Nanti bagi dua ki hasilnya. Astagfirullahaladzim. Biar kita jual itu HP, terus kita kasih masuk di celengan masjid, percuma ji. Sekarang kita pergi mi saja kasih kembali itu HP. Kalau sudah kita kasih kembali, ke sini maki lagi. Iya, Ustaz. Saya kasih kembali paeng di. Nanti saya kasih ki uang kalau memang perlu ki. Serius ki, Ustaz? Iya, pergi maki. Cepat maki, sebelum dosata semakin banyak. Oh iya, Ustaz. Saya pamit, Pak Ustaz, di. Assalamualaikum. Iya, iya, iya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bagaimana tidurta tadi malam? Ndak banyak nyamuk? Tidak kurasa mi itu. Capek sekali ka. Pacaran kita berdua kah? Iya, pacaran ki. Lama mi. Satu kamar ki di? Urusannya mi dia. Saya ndak mau pikir-pikir ki. Kerja. Tidak lapar ko? Lapar ka saya. Begini mi ini kehidupan di sini. Kadang tidak ada uang, kadang juga tidak bisa ki makan. Eh, tunggu dulu. Bagaimana ini tadi malam? Ada ji nu dapat? Masih belum jelas statusnya, Bos. Status apa? Semalam itu bingung ka juga, Bos. Dapat ma peluang. Tapi begitu mi. Ada. Eh, kenapa ki? Oi, kau terlalu banyak sekali alasanmu. Lapar ka ini. Dari tadi malam ko kutunggu di sini. Baru tidak ada apa-apa nu bawa. Terus, bagaimana cara makan kalau lapar ko? Sekarang saya berharap maka sama teman suporterku. Pertemukan aja pulang di rumahnya. Kau di, nu ajak ki ke sini, kau saja susah. Bukan begitu. Saya kan ini laki-laki ja. Bisa ja tidur sembarangan. Kita ka perempuan ki. Sebentar ada laki-laki kurang ajar. Bagaimana mi? Jadi, kau bukan ko laki-laki kurang ajar? Ih, itu saya tergantung dari kau ji. Kenapa saya? Perempuan itu seperti ji remote TV. Bisa ganti siaran apa saja yang dia sukai. Woi, di sini ko pade. Bete ku cari ko. Kenapa itu mukanu? Bos ka tadi na tampiling ka. Orang belum pi selesai bicara, langsung marah-marah. Nu dengar ji kemarin apa na bilang? Nu ingat ji toh? Banyak sekali bicaranya itu anak, baru tidak ada ji hasilna. Yang jelas dia sudah usaha mi tawwa, jang mi dipukul. Ka sama-sama jaki ini belum makan. Dengar ka, nah. Saya tahu sekali itu anak. Banyak akalna. Mungkin dia sudah mi makan. Begitu memang bos ka kalau habis barangnya. Kerja, siapa itu? Temanku, kenapa kai? Salam kenal, nah. Andika namaku. Andika, manang jopu ji. Ih, Andika memang namaku. Iya, iya, tangan tanya ki lama-lama, bos. Iya, iya. Barang apa dari tadi bilang kerja? Sabu-sabu. Bah, mati mi ja. Ditangkap ki nanti polisi kalau digerebek ki. Tenang maki, aman ji. Saya bisa atur itu. Sudah makan? Beh, ini ka kalau perempuan, ada wanna. Tadi kau bilang lapar ko. Baik kita ini apa? Bilang mami ki nah, kalau ada kita mau, kasih tahu ma saja. Ayo, baik deh, dimakan. Woi, mana Doni? Tidur ki. Pusing sekali itu. Sabar-sabar mako dulu nah. Kalau ada itu uangku saya bayar jako. Bukan begitu nah. Masalahnya ini saya mau juga setor di bosku. Bisa ji nu atur toh. Tidak ada sekali ini uangku. Kau juga, kalau tidak bisa ko bayar, jang mi pake. Itu tebalna make up nu, baru biar uang begitu ndak bisa ko bayar. Pulang mau ka dulu, siapa yang atur ki ini? Siapa ya? Setengah jam jemput ka, nah? Oke. Sini ko, saya kasih tahu ko. Saya dari kau ji. Kalau mau ko, aman paketmu. Tiap hari ko kasih ka? Gratis ji? Iyo, gratis ji. Tapi kalau mau ka, jangko juga menolak. Tapi jangko tiap hari kau. Tidak ji. Bagaimana? Mau jako? Tunggu dulu nah. Kulihat ki dulu Doni. Iyo. Masih tidur ki atau tidak? Lihat mi dulu paeng. Deh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bagaimana ji amanah? Sudah mi kita kembalikan itu HP yang kemarin? Iya, Ustaz. Sudah mi. Alhamdulillah. Kalau paeng begitu toh, sebentar datang ki semua di pondok, di. Seperti yang kujanjikan ki kemarin, ada hadiah yang saya mau kasih. Sebentar malam. Iya, Ustaz. Sebentar saya ke tempat ta nah. Saya jalan dulu, di. Iya. Assalamualaikum, Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ingat ko itu, nah, mulai besok. Oke. Cepat tong ko datang, di. Woi, apa lagi masalahmu? Tidak ada ji. Cerita maki kalau ada masalah ta. Begini. Kemarin itu toh, ada kucuri HP. Terus? Itu mi tadi Ustaz ka tolong ka. Jadi, mau ki apa lagi ketemu sama Ustaz? Na suruh ka kasih kembali ki itu HP. Baru sudah mi kujual. Nah, itu mi tadi kita pakai makan. Ndak apa-apa ji. Itu kan untuk kebutuhan ta ji juga. Daripada kayak kemarin tidak makan ki. Begitu mi. Ini mi tadi mau ka bicara sama bos ka. Langsung na tampeleng. Jadi, apa mau dibilang di Pak Ustaz? Pusing ka juga ini. Baru sudah ma juga bilang sama dia, sudah mi kasih kembali itu HP. Iyo, itu mo saja. Tapi nana tahu juga Pak Ustaz bilang kau sudah jual itu HP. We, kerja. Kupikir terus ki kodong. Dobel ki lagi dosaku. Kemarin sudah ma mencuri toh? Bohong ka lagi sama Ustaz. Gampang ji. Nanti sebelum mati ko, tinggal bertobat jako saja. Ko. Temani ka pade nah, ke pondokna Pak Ustaz. Iya, nanti saya temani ko. Bantu ka cerita kodong. Iya, nah, bantu, iya. Sekarang tenang maki. Sudah mi saya bayar utang ta di Ahmad. Pokoknya kalau mau ki besok barang, aman mi. Dari mana ki dapat uang? Jangan maki pikir itu. Yang jelas tidak terbebani maki sama utang. Tinggal uang makan mami ini dicari. Maksudmu paling ini anak-anak tadi? Ndak ada kulihat bersatu. Ndak kutau ki juga. Dari tadi mi keluar. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mau ki beli gorengan, Pak Ustaz? Atau sarabba? Ndak ji, mau ja ka tanya-tanya, minta maaf ka ini ganggu ki. Iya, mau ka tanya, kita ingat itu pencuri HP kemarin di kedai ta? Oh, iye. Tapi kemarin dikejar ji bede, tapi ndak didapat ki. Tidak ada juga yang titip ki itu HP di sini? Ndak ada, Pak Ustaz. Oh. Ya sudah, Pak. Itu ji mau kutanyain. Iya, Pak Ustaz. Tidak tahu. Ya, pale. Mari ki. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum, Pak Ustadz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, sudah datang ki semua ini. Alhamdulillah. Ayo, silakan ki duduk. Seperti janjiku kemarin, karena kita sudah kembalikan itu HP, saya akan kasih ki hadiah. Iya toh, Pak Ustaz. Sudah mi na kasih kembali itu HP. Alhamdulillah itu. Kalian memang orang jujur semua. Saya harap jangan ki ulangi lagi perbuatan seperti itu. Tidak baik. Jangan ki ambil yang bukan hak ta. Iya, Pak Ustaz. Betul apa yang kita bilang. Harus ki memang kasih kembali yang bukan hak ta. Pai. Ndak ji, Pak Ustadz. Banyak nyamuk. Jadi, apa saya harus lakukan, Ustadz? Jangan mi ki kasih ka uang. Tidak apa-apa ji. Kenapa begitu? Iya, Pak Ustadz. Seharusnya senang ko, Pu, karena mau ko dikasih hadiah sama Pak Ustadz. Oke, kalau begitu, kita tunggu mi di sini. Saya coba ambilkan hadiah ta yang kujanji dari dalam, nah. Iya, Pak Ustadz. Iya. Tunggu, nah. Iya, iya, Ustadz. Kenapa begitu sekali mukanu, Opu? Jangko begitu. Nanti natahu Pak Ustaz na bohong ko. Bagaimana maunu itu, Opu? Kalau mau ko jujur, takkala jujur ko. Jangko. Lumayan itu na kasih ki hadiah Pak Ustaz. Bisa ko beli baju. Jangan mi pikir itu. Kasihan ki Opu. Gelisah ki. Terserah kau ji, Pai, deh. Lebih malu ko itu kalau natahu ko Pak Ustaz sudah mako bohong. Alhamdulillah. Ini uang hadiah ta karena kita sudah mau jujur. Semoga berkah ini untuk kita. Tabe ini. Iya. Terima kasih, Pak Ustadz. Sebenarnya itu HP, Ustadz, anu. Anu, Ustadz. Opu, kenapa pusing sekali ko kulihat? Nupikir lagi Pak Ustadz kah? Opu, mending jujur mako. Tidak marah ji itu Pak Ustadz. Memang tidak marah ji. Tapi pasti kecewa ki itu. Bagaimana kalau dia marah? Dia bawa ka ke kantor polisi. Jangan mako pikir begitu. Belum tentu juga yang nupikir ka betul. Kalau betul, bagaimana mi? Mati ma saya. Weh, ayo mi eh. Mau ko ke mana? Pergi belanja baju toh. Ini ada uang sama saya. Sini ko dulu. Bantu orang berpikir. Apa lagi ko pikir? Itu bajumu yang ko pikir. Dari kemarin ko pake terus, nda pernah ko ganti-ganti. Jahat sekali ko memang kau. Bisamu itu pikir kesenanganmu sendiri. Weh, kenapa saya ko marahi? Tau diri ko nah. Kau itu di sini numpang jako. Sini itu uang, Karca. Kau kalau bicara uang orang, tidak mau sekali ko dikala. Sakit hati toh Kiki e. Teman apa begitu kau? Weh, mau ja pergi belanja ini. Itu pun saya mau pergi belikan ji baju. Jangan mako belikan ka. Bisa ja beli sendiri, kalau ada uangku. Weh, Karca. Saya pikir ini supporter sejati ko. Apa ji? Weh, kalau begini terus sifatnu, tidak akan ada orang ikut sama kau. Ingat ko itu. Maksudnu, mau ko jual diri? Di mana pikiranmu ko simpan? Siapa yang mau jual diri? Tadi ko bilang, mau ko jadi tukang pijit. Tukang pijit plus-plus. Itu mi kau. Orang bicara bae-bae, langsung mako marah-marah. Kalau itu maunu, kerja mako. Jangan mako pikir perasaanku. Dengar ko nah, saya lakukan semua ini demi kau, tapi tidak jual diri ja. Mana saya tahu? Tidak mungkin kalau kerja ko, ikut ka juga. Jangko egois begitu nah. Saya cuma berpikir bagaimana cara ta bisa dapat uang. Bisa ki mati di sini kalau begini terus. Buka sai pikirannu. Saya lakukan ini semua untuk kau dan semua teman-teman di sini. Saya tidak pernah pikir diriku sendiri. Weh, dengar ko nah. Jangan mako pikir ki orang lain. Dirimu saja pikir. Terserah mi deh. Susah ko memang diajak bicara. Sanging marah-marah jako terus. Kutampiling inne. Kenapa, Ki? Tidak nurasa beda sekarang? Tidak kayak dulu mi lagi. Lain kenapa iya? Tidak kompak mi semua. Ada semua mi urusanna semua masing-masing. Saya juga ini pusing. Lamana mo tidak main PSM. Rindu sekali ma sama stadion. Mau pigi berteriak-berteriak. Mana pale teman ta Karca? Pergi sama Opu. Pergi mana ya? Aku tahu juga. Pergi ka dulu nah. Karca, bantu ka dulu. Bantu mi. Mau pi mana itu Egi? Kerja mi itu. Oh, apa na kerja? Nanti itu nutau tonji apa na kerja. Ki, jangan mako kasih masuk dalam hatimu itu tadi kata-katanya Karca. Memang dia begitu orangnya. Iyo, tidak ji. Masing-masing orang punya masalah. Tapi kadang kita belum tahu cara menghadapi masalah seperti apa. Mending ketemu mako saja sama Pak Ustadz, supaya kelar masalahmu. Iya, memang seperti itu. Tapi masih takut ka. Jangan mako takut. Yang jelas bisa tenang hatimu. Opu, bukan Pak Ustadz itu sana? Ih, iyo, Pak Ustadz. Datangi deh. Jangan mako. Di sini maki saja. Na lihat ki nanti. Tunggu ma pale sini nah. Woi, mau ke mana? Tunggu ma. Ustadz, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa dibikin di sini? Ya, tadi kulihat ki, jadi saya datangi ki. Apa dibikin di sini, Pak Ustadz? Sering ka di sini, langgananku ini, penjual bunga. Setiap beli ka tanaman atau perbaiki tamanku, pasti di sini. Pak Ustadz, ndak sibuk ja ki? Ndak ji, kenapa ki? Bawa ka aja ki ke belakang, duduk-duduk sambil cerita. Astagfirullah. Sebentar ada orang lihat ki duduk berdua, ntar timbul fitnah, ndak baik. Tidak ji. Ada ji temanku cowok di belakang. Oh, begitu kah? Ayo mi pale. Boleh. Ya tawwa, habis dari belanja. Enaknya kerjamu di. Baru pertama kerja, banyak belanjaan nu. Bersyukur mako itu kerja. Mudah-mudahan tidak kelaparan maki lagi. Kasihan ka kodong lihat kemarin Opu dipukul sama Doni. Iyo, saya juga ini. Ada tommi panggilanku. Tapi belum pa kasih masuk lamaran. Wes, hebatna di. Belum pi ada lamaranmu, ada mi panggilanmu. Iyo, panggilan jiwa. Masuk ka dulu ini, bawa ki ke dalam. Sini weh. Oh, jadi sering ki memang di sini semua? Iya, Pak Ustadz. Di situ ki semua tinggal. Itu gedung kosong kita jadikan base camp. Oh, jadi lama semua maki tinggal di sini? Kalau saya baru pi. Ini ji Opu, orang lama. Iya, Ustadz. Hampir mi 7 tahun di sini. Di sini ki semua tinggal sama-sama. Oh, itu sempat saya dengar dulu, banyak polisi ke sini. Masalah apa itu? Itu mi, Pak Ustadz. Waktu berkelahi semua di dalam, semua mau kuasai itu lahan. Bosku mi itu, Pak Ustadz, yang kuasa sekarang di dalam. Sampai sekarang. Oh, ada bos ta? Iya, Pak Ustadz. Saya ikut terus sama dia. Terus di mana ki kerja bos ta? Tidak ada yang kerja, Pak Ustadz. Saya itu kemarin sempat ja masih ngamen. Tapi sekarang susah mi. Jadi bagaimana mi makananmu kalau tidak ngamen? Cerita mako saja, supaya tenang hatimu. Kenapa? Berapa hari memang ini, Pak Ustadz, gelisah terus ki Opu. Mau bicara sama kita. Saya sudah tahu ji sebenarnya kalau itu HP sudah kita jual, Dek. Jadi jangan maki pikir ki nah. Minta maaf ka ini, Pak Ustadz. Kemarin tu saya bohongi ki. Padahal kalau bukan kita yang tolong ka kemarin, mungkin mati dipukul ka. Allah itu sayang sama kita, makanya nalindungi ki, supaya masih ada waktu ta untuk perbaiki diri ta. Kenapa tidak marah ki, Pak Ustadz? Baru ditau mi bilang bohong. Untuk apa saya marah? Setiap orang punya masa lalu yang kelam. Cuma banyak orang yang tidak manfaatkan kesempatan untuk perbaiki dirinya. Banyak yang sia-siakan kesempatannya. Jadi itu masalahku, Ustadz? Bagaimana ini? Tetap harus ki ganti, minta petunjuk sama Allah. Biar Allah kasih tahu caranya bagaimana kita bisa ganti itu apa yang kita curi. Kalau masalah hadiah yang kemarin, sudah ikhlas maka. Pak Ustadz, kalau saya mau ke pondok ta jalan-jalan, belajar sama kita, bisa ji? Alhamdulillah, datang maki, silaturahmi itu baik. Saya tunggu ki kapan pun kita mau datang. Setiap orang punya pengalaman pahit, tapi tidak semua orang punya kesempatan untuk merubah diri. Ya, sudah pale, saya pamit nah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh iya, Ustadz. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Tadi, Ustadz. Iya. Bagaimana? Ada yang dapat ini hari? Bah, ada ji, Deng. Pinjam contoh aja, sama boya, besok yang lain. Deng Gappa! Deng Gappa! Kenapa ko? Kutahu mi siapa yang ambil HP-ku. Itu sana yang gedung tua iya. Gedung tua mana iya? Itu sana iya, masa kita lupa? Oh, i Doni. Ayo mi, ke sana ki. Lama tommi ini kusimpang-simpangang Doni. Masih dingin ji, Deng Gappa? Bah, na cini mi naiya. Banyakna data-data pentingku di dalam kodong. Waktu minum ka sarabba, na ambil ki HP-ku. Nane, ambil ki badi ka. Ayo mi pale ke sana deh. Beh, ayo mi. Ini baju saya belikan ko. Kenapa ko diam? Ko tidak suka kah kalau saya kerja? Biar lagi saya larang ko. Kalau ko mau, mau ka apa? Enaknya kerjamu di. Ndak lapar maki ini kalau begini. Ini mi. Ini mi ni gedung tua iya. Di sini mi tinggal ini Doni. Doni! Doni! Siapa itu lagi bede? Takkunci. Manja ko. Doni! Keluar ko! Weh, ada i Deng Gappa. Sama i anggotana. Malaku kau, eh. Jangan mako keluar. Di sini mako. Jangan ko keluar. Di sini mako saja. Doni! Keluar ko! Ngapa ko? Masih ingat ja. Ini lukaku belum keringi gara-gara kau. Kenapa kau lagi? Ngapa ne? Ada anggotanu ambil HP. Kerja? Siapa curi HP? HP apa? Tidak ada. Mana ada pencuri mau mengaku? Kau, None, tidak pernah tong ko tidak cari masalah. Jangan banyak bicaranu. Sembarang nuurusi. Lama mako ini, Cak, kusimpang-simpangang. Opu, Kerja memang bawa ka ke sini. Tapi lebih nyaman ka sama kau. Nyaman bagaimana maksudmu? Mulihat mi toh. Dia pentingkan ji dirinya sendiri. Itu saja uang HP dia mau kuasai. Biarkan mi. HP dicuri ji juga. Sekarang saya tenang mi. Karena Pak Ustaz juga tadi sudah maka namaafkan. Assalamualaikum. Oh, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ada Pak Haji? Ada, tapi lagi di rumah istirahat. Begitu. Ada pesananku, dia titip Pak Haji sama kita. Oh iya, tadi kebetulan dia sudah bilang ada di sebelah sana. Mari saya antar. Oh iya. Ini tanamannya. Oh, oke. Ini 300, di'? Iya, 300. Oh, ya sudah kalau begitu. Berhubung juga sudah sore, saya permisi dulu. Nanti salam sama Pak Haji, nah. Oh iya. Ya, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saya pa, Deng. Masih dendam ka sama dia. Doni! Diam kau! Na ngapa ko kau? Iya. Tidak. Kutes na jurusku. Motor ko. Iya. Masuk ki. Doni! Apa itu, Pu? Di base camp itu. Ayo, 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 ayo. Yakin ko? Yakin ka. Suaranya itu. Ayo, ayo. Doni, bangun ko. Ih kodong, ditobo'ki. Astaga, Doni. Kutusuk tadi, tapi tau ka salah kena, Deng. Kenapa tidak nulepas ki? Mana None? Tak tau di mana. Tadi di belakang ni. Dari mana ko kau? Kutobo'ki tadi, Deng. Kau tobo'ki? Daripada mati siri'ki. Mati mi ja. Kita iya, kenapa tau ki tadi, Deng? Kutanya ko nah, kalau orang mau berkelahi, jangko tahanga. Kenapa kah? Lari baca iya. Aduh. Egi, berhenti-berhenti ko itu menangis. Kau kayak apa saja? Wajar ji orang menangis, Karca. Kau itu tidak sedih ko. Kau tidak ada perasaanmu. Diam ko kau. Saya nda bicara sama kau. Kau itu sama jako. Tidak ada guna-gunamu di sini. Oi, jangan kau bicara begitu. Kau tonji tu yang ngajak ke sini. Kalau kau membantu orang, jangko setengah-setengah. Baku dapat jako dua orang. Orang di sini ada masalah, kau pergi senang-senang. Kau ji yang tidak ada perasaanmu. Sudah mi, kodong, sudah mi. Jangko semua pikir dirimu sendiri. Bagaimana mi sekarang ini? Tidak ada mi Doni. Jadi mau ko apa? Jangko pikir kalau tidak ada mi Doni di sini, tidak bisa bikin apa-apa. Betul-betul kau, Kerja. Setengah mau ko apa? Woi, Opu, kau toh, kalau tidak terlambat ki bawa Doni ke rumah sakit, mungkin masih ada ji. Oi, Kerja. Cepat-cepat ja bawa ki nah. Tapi pendarahan ki. Tidak bisa mi ditolong, nabilang dokter. Kau kalau bicara ko kayak nukala-kala mi dokter kah? Kayak tong kau punya rumah sakit. Banyak tong kau alasanmu. Memang kau lambat ko orangnya. Baru tidak mau disalahkan. Kau itu. Kenapa saya? Sudah mi, kodong, sudah mi. Tidak pergi ke seminar lagi? Belum pi, Deng. Jam 6 pi. Deng Kapa, Deng Kapa, meninggal ki Doni. Siapa seng tanya ko? Banyak cerita kudengar. Pendarahan ki bede' lagi. Bagus mi itu kalau meninggal ki. Terbalas mi juga dendamku sama dia. Kau, jangko ke mana-mana dulu. Natangkap ko nanti lagi polisi. Betul itu. Jadi sekarang, kau tidak usah dulu keluar ke mana-mana. Bah, iya deh. Kau kalau ada ditanyakan ko, mendengar ko juga. Egi, nda pergi ko kerja? Nda makan maki itu kalau nda pergi ko kerja. Pernah toh tinggal tonja di rumahnya orang. Tapi saya tahu diri ka. Masa kita mau tinggal gratis? فبأي آلاء ربكما تكذبان. Assalamualaikum, Ustaz. Waalaikumsalam. Sadaqallahul adzim. Ya, masuk sini dulu, Dek. Kenapa kayak pusing sekali kita saya lihat? Iya, Ustaz. Meninggal ki bosku. Innalillahi. Turut berduka, Dek. Iya, Pak Ustaz. Iya. Saya mau minta tolong sama kita. Siapa tahu kita bisa bantu ka. Kasihan temanku kodong. Belum ada pi yang makan di base camp. Masya Allah. Mulia sekali hati kita. Pak Ustaz, minta tolong ka kodong. Siapa tahu kita bisa bantu ka. Ya, tunggu dulu, nah. Saya kunci dulu pintu, baru kita pergi ketemu orang. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Maaf ini, Pak Haji, ganggu ki. Tidak ji. Kenapa ki? Silakan masuk. Iya. Ayo, mari. Jadi begini, Pak Haji, maksud kedatanganku ini di sini, saya mau carikan pekerjaan ini adek. Di mana dulu ini adek kerja? Belum pi pernah kerja ini adek, Pak Haji. Oh. Tetapi insya Allah jujur dan amanah ji. Saya bisa jamin itu, Pak Haji. Oh, iya, iya. Kebetulan saya punya ada taman. Nah, untuk sementara itu, bukan lagi saya yang urus. Nah, kalau ini adek mau kerja, ndak menjadi masalah. Nah, untuk sementara itu, anak saya yang mengurus taman kalau saya lagi istirahat di rumah. Nah, dia sekarang yang gantikan saya kalau lagi saya istirahat di rumah. Jadi begini, Pak Haji. Pokoknya tenang maki. Kalau saya kerja nanti, saya tidak kecewakan ki. Kalau perlu, saya juga kerja malam. Iya. Masalah gajinya, Pak Haji, jangan pikir ki. Bisa nanti kita atur. Yang jelasnya nanti saya kerja sama kita. Syukur alhamdulillah kalau mau jaki kerja di tamannya Pak Haji. Iya, Ustaz. Amanah ini, Ustaz. Saya tidak akan kecewakan ki. Masya Allah, luar biasa ini anak muda satu. Jadi, kapan saya mulai kerja, Pak Haji? Tunggu dulu. Kalau tidak ada mi Doni, berarti bisa mi diambil gedungnya di sana. Masa mau ki di sini terus? Nu liat mi toh, di sini banyak tikus, kecoa. Tidak nyamang kurasa. Berpikir mako. Tapi masih ada kerja, Deng. Jangan mako pikir ki itu. Bagianku itu. Asalkan nanti kalau maju toh, jangko halangi lagi. Itu pacarnya Doni, Deng. Bagianku itu. Sih. Kau toh, kalau janda, cepat sekali ko. Asal kau tahu, bagianku itu. Kan saya yang bunuh cowoknya. Berarti bagianku mi itu. Kau bos kah? Ah. Pak Ustaz, saya minta maaf. Mungkin saya tidak bisa terlalu fokus di pondok ini. Soalnya orang tua saya sedang sakit. Saya sudah diamanahkan untuk merawat tanamannya. Saya sudah dengar percakapannya Bapak, kalau kita yang akan gantikan ki semenjak beliau sakit. Tapi saya harus kerja di tanaman, Pak Ustaz, karena ini amanah dari orang tua saya. Tapi bagaimana kalau ada yang bisa bantu ki, Dek? Lagi pula kan juga ada ji itu adek yang dari gedung tua mau rencana nyari kerja bantu Bapak. Alhamdulillah, Pak Ustaz. Kalau memang ada yang bisa bantu, berarti saya masih bisa mengajar di sini. Oh, begitu. Alhamdulillah kalau begitu. Opu! Opu! Sini ki dulu, Dek. Jadi begini, Dek Opu. Dek Anissa ini kan ngajar di pondok sini. Tetapi di sisi lain dia juga harus jalankan amanahnya orang tuanya. Jaga tanamannya, usahanya bapaknya. Serius jaki mau kerja toh? Iya, Ustaz. Saya serius. Jadi, saya tinggal di sini, Ustaz? Iya, tinggal maki di pondok ini, sekaligus juga kita belajar pelajaran ilmu agama. Tapi sama Anissa, Ustaz? Tidak bisa. Bukan muhrim ta, Dek. Anissa kan juga kalau selesai ngajar pulang di rumahnya. Opu tinggal di sini, mau kerja, bantu Anissa baru ke taman. Oh, bukan muhrimnya ya, Ustaz? Iya, Dek. Bukan muhrim ta ini Dek Anissa. Tapi bagaimana, Ustaz, kalau saya jadi muhrimnya? Boleh? Meninggal ki bede Doni? Iyo. Lunas semua mi utangnya tawwa toh. Kenapa mi Nia? Ka ndak datang ja menagih. Mau ji sa tau kabarnu bagaimana. Karena kurasa ini lama tong maki ndak pernah ketemu. Mengerti sai ko. Orang lagi berduka. Ko itu mami pikirannu. Jangko begitu. Masa ko lupa perjanjian ta? Anua kodong bagaimana mi? Weh Ahmad, biar itu janji, pake sai perasaannu sedikit. Jangko maunu terus diikuti. Bah, mengerti ja. Saya ka tidak ji. Tapi, anua kodong bagaimana mi? Ka sabar-sabar sai mako. Ka becek tongi landasanga. Ka jang tong mako marah-marah. Bicara baik-baik mako saja. Jadi, ka be pengkering ini landasanga. Jang mako banyak bicaramu di situ. Sini mi tu barangnu kupake dulu. Mau ka kasi tenang pikiranku. Ini pale barangmu. Sini kita ikan ko dulu. Kabari ka kalau aman mi nah. Iyo deh lale. Sakit lagi kepala ini kalau begini. Isa, kenapa dilap-lap itu daun? Iya, karena mau dibawa ke kantor-kantor. Oh. Berapa lama mi ini bapak ta urus taman? Saya biasa lewat-lewat sini. Kebetulan juga orang di sini ka. Base camp-ku ada di sebelah. Oh, kamu tinggal di sini? Iya. Tidak ada rumahmu kah? Nggak takut tinggal di sini? Panjang ceritanya. Sampai-sampai saya tinggal di sini. Ya, begitulah kehidupan. Tidak ada yang sia-sia di dunia ini, cuman bagaimana kita bisa berguna bagi orang lain. Waktu pertama saya lihat ki, kaget ka. Kaget kenapa? Mirip ki mantanku. Berarti pasaran mukaku? Ndak begitu. Kan saya cuma bilang ji mirip, toh. Mirip berarti tidak sama, toh. Iye. Semua orang punya ciri khas berbeda-beda. Saya sama mantanmu mungkin berbeda. Tapi ada kesamaan ta. Apa? Sama-sama pernah getarkan hatiku. Dia Opu berubah nama. Apa? Batena tong itu datang Ahmad. Ballisi kuliat ki. Kau juga, Egi. Ka berhenti mako begitu-begitu. Percuma jako kerja kalau masih begitu ko terus. Habis ji uangmu. Sekarang toh, berpikir ko. Bagaimana caranya kita bisa bertahan hidup? Bah, saya juga begitu ji pikiranku. Saya kasih tahu ko nah. Percuma ki hidup kalau tidak ada uangta. Tidak ada orang mau lihat ki. Apalagi sekarang dalam keadaan kayak begini. Terus bagaimana mi pade? Begini, kalau kau dengar ka, bisa ki dapat pemasukan setiap hari. Bagaimana caranya? Sini kutanya ko. Bisa mah itu begitu? Begitu mami caranya sekarang. Harus ki memang lupakan masa lalumu supaya bisa dapat uang. Dia itu yang bunuh Doni, Karca. Saya tahu ji. Jammoko pakai perasaanmu. Weh, yang penting uang. Opu, minta tolong ya, bawa ini ke depan, soalnya nanti ada orang mau ambil. Oh iya. Sekalian saya mau izin dulu, mau ke pondok, mau sholat asar. Jadi, ndak kembali miki? Kayaknya tidak, soalnya dari pondok saya langsung ke rumah. Oh iya. Padahal masih mau ka cerita-cerita sama kita. Ingat, kita di sini tuh kerja, bukan mau cerita-cerita. Iye. Jangan ki tanya bapakta nah. Napecat ka nanti, ndak bisa ma ketemu sama kita. Ndak lah, saya bukan orang yang suka tanya-tanya begitu. Yang penting kerjaan beres, baru bisa cerita-cerita. Hati-hati ki. Maaf, tidak bisa ka antar ki. Bah, masih ada kerjaanku. Bah, santai saja. Iya. Hati-hati ki. Opu. Kiki. Sama siapa ko? Lupakan ma. Ada mi teman barumu di? Teman baru apa? Anaknya bosku itu tadi. Iyo. Yang mirip mantanmu toh? Hah? Jammoko pura-pura kaget. Mirip ki mantanmu toh? Anu. Anu apa? Nusuka ki? Kenapa, Kiki? Jawab ki, Opu, nusuka ki atau tidak? Anaknya bosku itu. Percuma ja juga bicara sama kau. Tidak mengerti juga perasaanku. Tambah hari ini, tambah sedikit nadapat anggota iya. Apa ini kalau begini ji? Ada deh. Gappa? Oh, Gappa? Mati mi ja. Aku tena ngaseng pun gua tai. Remo makin nei ya. Kau, Karca. Karca. Kurang ajarna anggotaku. Atau bagi si bosnu. Bukan itu saya suruh, nah. Kandala-kandala ka kalau saya suruh. Sannang mako. Datang ke sini nih, bukan itu saya mau bahas. Apa ji paeng kodong? Di sini ji ini. Jangan suruh masuk. Iya paeng. Masuk mako. Gaji. Kenapa ko, Dek? Berubah sekali Opu kulihat. Sekira kerja mi. Bagus mi tu kalau dia kerja. Bukan pekerjaannya kupikir. Ada cewek natemani. Sakit sekali hatiku nakasih begini Opu. Pacaranku kah? Gimana caranya, Karca? Kira-kira mau ji sama saya? Saya pa yang atur ki itu. Yang penting lancar ji setoranmu sama saya. Nanti ka tidak mau ji. Bilang jammako pikir ki. Sare mamai panjar. Saya atur ki itu. Tapi mau ji dia kah? Pokoknya saya yang atur ki. Tenang mako kau. Coba deh. Ini tadi dari anggotaku. Uang pace-pace tonji ni. Mai kodong. Minta. Aturkan ma saja, nah. Tapi begini, Karca, di, ada kukhawatirkan. Saya itu tidak bisa ka kalau tidak pakai hati, bela. Gassing ka kejar setoran ji. Karena cinta itu bukan karena uang ji, tapi butuh juga yang namanya rasa. Jammako bicara cinta, ka tidak cocok mukamu. Pergi ngapain, nah? Atur ki, nah. Iya, oke. Gampang itu. Ingat ko itu, Karca, nah. Janjinu. Iyo, nanti saya atur ki. Jangan cuma kejar setoran. Weh, ada Karca. Weh, Karca! Apa ko bikin sini? Mau tongko mati? Rewana kau anggotanu, Gappa. Eh, masuk mako semua. Woi, bere poko ngaseng. Pantamu nyo badino, Nune. Kereta deh, bosku. Saya rekonne. Weh, Karca. Bosmu saja mati, apalagi kau. Cak, ya, bleh. Kau anak ngaseng ini. Kubilang masuk ko. Masuk ko. Meh, anak kacau pinai parutus. Assalamualaikum, Pak Ustadz. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Pak Ustadz, saya pamit dulu ya. Mau ke mana? Mau balik ke rumah. Soalnya besok tuh ada orang yang mau datang hibahkan bukunya ke pondok. Oh, alhamdulillah. Kamu atur baru data baik-baik nah. Iya, Pak Ustadz. Saya pulang dulu ya. Salam ka sama Pak Haji nah. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Anissa! Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mau maki pulang? Iya, ada apa, Opu? Tidak ji. Mau ja tadi lanjut cerita ta. Tapi mau maki pulang. Masih banyak waktu, Opu. Lain kali saja nah. Iya. Saya pamit dulu. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Anissa, siang itu akan berganti malam. Malam pun akan berganti siang. Tapi kau tidak akan pernah tergantikan. Masya Allah. Apa na bikin itu Karca di sini tadi? Hampir ki tadi kutusuk di badanna tadi. Coba ndak ada ki, tatusuk mesti deh. Kenapa itu anak kacuping ji? Ada bisnisku sama dia. Jadi, mulai minggu depan, double setoran ko sama saya. Ih, kenapa begitu seng? Edede, bisnis apa mi? Ka jammoko takut semua. Tidak kelaparan jaki itu. Biar kurang setoranmu, tetap jaki makan. Yang jelas, sini ko semua. Kalau jadi bisniska ini, kita tonji berhasil, teman. Jadi, jammoko ragu nah. Weh, Ki. Ini ada uang berapa ya? Sudah saya setor tadi malam toh. Karca, mau mi tu kasih begitu ka? Jammoko munafik. Pasti tahu ja kerjamu dari dulu. Sudah ja na kasih tahu Doni. Daripada pergi ko jauh-jauh, baru ada yang dekat, anak nasa aja juga. Mending ini mo. Berapa itu uang na kasih ko? Ini mo dulu kau e. Ih, masa begini ji? Kau banyaknya? Ini saya banyak, karena banyak biaya kebutuhan ta. Mau ko makan, mau ko apa. Oh, nanti saya ngatur ki. Masuk mako dalam kamar. Sebentar itu Deng Kapa mau datang. Weh, Ki. Itu cantik ko nah. Iyo deh. Oke. Apa maksudmu itu tadi? Opu, kutanya ko nah, kalau ada orang mau merubah hidupnya, tapi menyakiti perasaan orang lain, percuma ji. Siapa itu orang yang kau maksud? Itu juga susahna. Semenjak kerja ko di sini, sama ketemu sama itu cewek, kayak tidak mau mako kenal ka. Kiki, bagaimana caranya saya bisa tahu kalau kau tidak jelaskan ka? Takut ka juga salah artikan ki bahasamu. Opu, mau ja tanya ko nah. Mulai sekarang, mau pergi dari base camp. Tidak mau ma tinggal di situ. Mau cari kebahagiaanku. Jadi mau ko tinggal di mana? Kenapa mau tahu kah? Tidak nupeduli ja juga. Jangan ko bicara begitu, Kiki. Biar bagaimana, tetap jaki berteman. Jadi saya juga pasti peduli sama kau. Oh, jadi nuanggap teman ja? Makasih nah, Opu. Itu juga kata-katanu yang buat pergi dari base camp. Ki, mau ke mana? Ki. Karca. Karca. Woi, Karca. Ada mako. Naik mako. Bili-bili ko ni ko kunci, Karca. Bagaimana ji? Masuk dalam. Dari tadi begitu na tunggui. Pindah mako paeng. Sampai lama ko. Karca, apa nubikin di sini? Tidak ada ji. Kenapa ko itu? Kayak sedih sekali saya lihat mukamu. Mana mi itu teman akrabnu? Kerja mi sekarang Opu. Bahagia mi. Oh, begitu ji orang memang sekarang. Kalau senang mi toh, na lupa mako. Karca, makasih nah. Sudah ko bantu a. Mau ma juga pergi dari sini. Kenapa iya? Ada mi tempat tinggal barumu kah? Atau mau mako pulang ke Takalar iya? Ndak tahu juga ini, ndak ada uangku. Atau begini, kalau mau juga dengar ka, saya kasih ko pekerjaan. Betulan ko, Karca? Iyo, yang penting mendengar ko. Masuk ka paeng dulu dalam nah, tidur-tidur, sakit kepalaku. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Pak Ustadz. Masya Allah, Opu. Iya. Bagaimana pekerjaan ta? Betah jaki di sini? Alhamdulillah, Pak Ustadz. Apa pun itu saya syukuri. Masya Allah. Iya. Jadi memang kita itu, untuk menjadi seorang laki-laki, kita harus memiliki tiga hal. Apa itu, Pak Ustadz? Yang pertama ini pekerjaan. Ya. Yang kedua menikah. Yang ketiganya memiliki keturunan. Oh, kawin maksudnya, Pak Ustadz? Menikah, Opu. Menikah. Jadi, kalau kita sudah miliki itu tiga hal, kita bisa fokus mi beribadah dan berguna untuk orang banyak di sekitar. Oh, iya, Ustadz. Tapi ada lagi masalahku ini. Semakin hari, kayak semakin banyak yang mengeluh terus ini. Ada itu hari kita temani cewek di taman, waktu duduk-duduk sama-sama, kita ingat ji? Oh iya, kenapa? Tadi datang ke sini, Pak Ustadz. Dia bilang kecewa bede' sama saya. Kurang kecewa bagaimana? Itu mi juga, Pak Ustadz, bikin pusing a. Ka tidak kutahu ki apa salahku. Coba temui ki. Bicara ki sama dia. Iya. Cari tahu ki apa masalahnya. Kalau kulihat ki itu sana, Pak Ustadz. Langsung hilang semua masalahku. Siapa, deh? Itu sana, Pak Ustadz. Iya, Nisa, masya Allah. Kayaknya Allah sengaja kirimkan dia untuk hilangkan masalahku. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nisa. Opu. Iye. Besok tuh ada orang yang mau ambil bunga. Saya minta tolong Opu siapkan ya. Oh iye, saya siap. Hari ini pun saya siapkan semuanya. Saya suka semangatnya, Opu. Saya hanya berusaha membuat kita tersenyum. Karena senyumanta yang membuat saya semangat. Masya Allah. Anak muda. Ya sudah, kalau begitu, saya pamit duluan. Oh iya. Nisa, sama ki. Kita mau ke pondok kah? Iya, Pak Ustadz. Ya, ayo, sekalian juga saya mau balik ke pondok. Oh, iya. Saya tinggal ki nah. Oh iya. Oh, iya, Pak. Saya balik sama Nisa dulu. Oh iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak Ustadz iya. Na tau bilang andalanta, dia terus mau temani. Kau dengke, Pak? Pelan-pelan mako, weh. Tidak ji, Kerca. Salah tusuk ja. Gelap ki bela. Oh. Lanjut mi paeng. Mana ini bosnu ini? Bosnu mi itu. Edede, ka tidak cocok ji dipanggil bos. Bos ballorang. Tidak tahu bilang ke mana ini. Berapa hari mi tidak kulihat. Menghilang terus. Itu kah pengusahanya Nurul kah? Sama siapa lagi itu? Anak kacuping ka. Oh, Kerca. Oh, cocok mi. Iya mi itu. Makasih nah, sayang. Kerca. Sudah apa? Bagaimana? Mantap ki. Kalau perlu, kasih kawin ma sama dia. Weh, dedede. Pelan-pelan mako. Buru-buruta. Sudah mi itu kukasih uang sama dia, nah. Aduh, kenapa nu kasih ki? Jangko begitu. Bagi-bagi rezeki ya. Edeh. Kenapa saya mau atur? Kalau begitu terus toh, saya kasih orang lain. Jangan, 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 jangan. Takkala kusuka mi bela dia. Pulang ma paeng nah, mau ambil setoran. Kau suruh nggak? Hah? Masa kau cuma enak? Begitu. Yang penting lancar ki bisnis ka. Pai, pulang ma. Yo, hati-hati ko. Hei! Apa semua nu cerita itu kau dua iya? Mana setoran ini hari? Ini saya. Ini ji nu dapat ini hari? Nu pake kapang? Banyak toko tutup, Bos. Kalau tutup ki, kau buka ki. Buka minjo. Kalau mau ko disel. Mallakang ma di sel. Makan ji orang. Biar ma saya malla. Yang penting bukan ji bos ballorang. Apa maksudnu kau, Cak? Edede, Bos ka tersinggung ya. Ndak ballorang ji kita, Bos. Ini hari, kau dua orang ndak dapat bagian, nah. Masih sakit kepalaku. Minggir ko. Tunggu dulu, nah. Saya hitungkan ko dulu. Dua, tiga, empat, lima, Tiga, empat, lima, enam. Ini uang beli beras. Pa laundry. Pamodeannu. Sama teman-temanta juga ini. Ini kau, bagiannu. Ih, kenapa begini ji? Memang begitu ji, Egi, kalau pertama. Kau kasih juga harga promo dulu orang. Kan sudah mo jo dikasih di dalam sama Deng Gappa tadi. Jangko samakan itu. Bagianku memang itu. Lebih baik saya kerja di luar kalau begini. Kalau ada apa-apamu, saya yang bertanggung jawab. Jangko pikir dirimu sendiri. Pokoknya kalau masih begini, ndak mau ma lagi deh. Jangko begitu, Egi. Nanti pi sa kasih ko bonus. Bonus apa are? Halo, Kerca. Kenapa ko? Di mana ki, Bos? Di jalan ji. Oh, ada barang baruku ini. Mau sa kasih kenal ki. Barang apa seng, deh? Kau itu sembarang tong mau nu tawarkan ki. Baru pi 20 tahun umurnya ini. Kalau mau ki, janjian maki sebentar. Oh, bisa ji. Di mana mau ketemu kah? Ketemu ki di kedai sarabba. Oke, Pak Dek. Kabari ma saja kalau ada mako di situ. Oh, iye. Nanti saya kabari ki. Kerja. Banyak nono kayak gini. Tahu ka kerja semua mi. Saya mami yang nganggur. Ini mi saya mau usahakan ko. Besok saya kasi ketemu ko sama itu orang yang bisa kasi ko pekerjaan. Kerja apakah? Masih ada ji itu baju yang nabelikan ko itu? Iyo, ada ji. Itu nanti pake. Kalau ketemu ko sama itu orang, harus ko cantik-cantik. Iyo ji. Tunggu dulu, kusimpan bajuku. Halo? Ada ma di depan pagar ini, Karca. Oh, iya, ada di depan. Oh, iya, tunggu ma. Iya, iya. Kiki. Ki. Ada mi bosku di luar. Ke sana, ke depan. Ke mana ini bosnu ni? Batena hilang-hilang. Curiga juga saya ini. Bisnis apa are mi naurus? Ededeh. Dari dulu ji itu bisnis gagal terus ji. Itu saja ikan bittena, mati semua ji, ka tidak pernah naurus. Apalagi bisnis ki sama itu anak kacupinga. Siapa lagi itu namanya? Oh, Karca? Cocok mi, injo kacupinga. Kalau kupikir-pikir ini toh, perempuan ji naurus. Ka tidak pernah juga lama-lama tinggal di markas. Kalau datang i nanti menagih, jang mako kasi ki. Biarkan mi sakit kepalanya. Nacerita tonji itu nanti apa masalahnya. Iyo di. Masa mau ki jadi anak buah terus? Jang mako takut. Melawan maki nanti. Siapa busuk ki dari belakang? Oh iyo, didua mi saja. Ka malla ji itu. Ka malla ji memang. Ka bos ballorang ji injo. Bah, ballorang ji memang. Tempelna ji napattuang. Ada mako seng dengkappa? Iya. Tidak bisa ka tidur ini. Kupikir terus ki Egi. Urusannu itu. Pokoknya kalau mau ketemu sama Egi, jangko lupa setorannu sama saya. Ada ji. Kamanjo. Peh. Tapi ada ji Egi toh? Iyo, ada ji. Kalau mau ketemu sama Egi, jangko lupa pake parfum. Karena bilang Egi sakkulukko bedeng. Sambaranna. Dari pasar ka itu kemarin. Dari banyak keringatku. Ededeh. Alasan ko kau. Ka memang sakkulukko. Masuk mako cepat. Dari tadi mako tu natunggui. Kau toh, nuambil mi uanga, nucalla-calla lagi. Cepat mako deh, mana Egi? Masuk mako dalam, dari tadi mako tu natunggu. Panjang mako dulu. Egi. Apa? Woi, ada mi tauwa tamu dalam kamar. Masuk mako tu cepat. Ngapa mi seng? Bayar ma dulu baru masuk ka. Kau di, kalau uang, langsung tong biru matamu. Kerja mako dulu. Baru dibayar ko. Teaja saya, nanti ka kayak kemarin ji. Ndak mau ja saya, sakkulukna poeng ka. Kau tauwa, nukatai orang, baru nikmati ji. Sudah mi tau pake parfum. Masuk mako tu cepat. Ndak mau ja saya kalau ndak kasi ka. Betul-betul kau di. Jangan kasi harga promo. Itu mo. Tambai lagi eh. Weh, banyak tadi uang merahna dengkappa kuliat. Bujuk mako di dalam kau, supaya nakasi ko. Tambai mi lagi eh. Masuk apa cepat. Itu mo. Parakan duit no. Jadi lama mi kenal sama Karca? Baru pi juga. Kenapa takut-takut? Santai maki saja. Nabilang Karca, mau ki bede kasi ka pekerjaan. Kerja apa itu? Kerja di mana? Apa ka nabilang Karca sama kita? Nabilang mau ki bede kasi ka pekerjaan. Bohong i kah? Karca, orang tuan nabilang. Jadi mau ki ke mana ini? Kasi pulang ma saja. Mau ki pulang? Ka tidak ada ji kerjaan toh. Mau ki kerja apa kah? Ada uang. Banyak kebutuhanmu toh. Tapi jangan maki tanya Karca nah. Iyo, Bang. Masa saya yang kerja, dia paling banyak naambil. Balik siku saya. Jangki marah nah. Mau ka jujur ini sama kita. Jujur apa? Jujur, kita itu cantik ki. Mantap goyanganta. Tapi kenapa sampai sekarang belum menikah ki? Ka belum datang jodohku. Kalau ada yang melamar ka, iya. Betulan ki? Mau ki menikah? Siapa ka yang melamar ka? Ada yang kerja. Sallona deh, ngapa? Keluar begitu. Pulang ma nah. Tunggu mami kabarku. Ya, makasih. Kenapa lama sekali ko? Kira saya mati mako di dalam. Mengerti tong maki. Pulang ma nah. Ih, jangko dulu lupa ya. Setoran sama saya. Kosong ini anu, tidak ada pemasukan. Mulai mako kau di, dengkappa. Saya tidak kasi mako lagi. Saya minta maaf ini. Ini pemikiranku ji, Pak Haji. Berapa banyak bunga-bungata di sini akan layu semua, Pak Haji. Jadi tolong, jangki izinkan Anissa pergi, Pak Haji. Saya mohon sama kita. Opu, itu Anissa, anak saya. Dia itu masa depannya untuk jadi PNS. Saya sadar ji, Pak Haji. Diriku bukan seorang PNS, bukan seorang pengusaha, tapi perasaanku bisa mengalahkan ini semua, Pak Haji. Kalau kau ingat dengan perasaanmu, jaga baik-baik taman ini, agar supaya dia tidak layu. Dan sepanjang hari kau siram, supaya ini taman mekar sepanjang hari. Berat ini, Pak Haji. Bukan pekerjaan ringan, bukan pekerjaan mudah, karena penyemangatku sudah hilang mi. Ini mo, Opu, yang saya mau tanyakan ki, karena rencana sebentar malam Anissa mau ke Bontang. Kalau begitu, Opu, saya balik dulu ke rumah ya. Assalamualaikum. Salam. Coba maki pikir baik-baik. Kita tu perempuan ki, Dek. Mending takkala jujur maki sama orang tuata dengan keadaanta yang sekarang. Takut ka, Kak. Kecewa ki nanti orang tuaku. Lebih kecewa ki lagi kalau dia tahu begini keadaanta dengan pergaulanta yang sekarang. Sudah ma janji sama diriku sendiri. Mau ka kasih kembalikan ki uangnya mamaku kodong. Gagal mi lagi kuliahku, tambah begini hidupku. Masih muda jaki, Dek. Masih panjang ji perjalananta. Andai saya tawarkan ki bantuan, bantuan apa yang kita mau? Mau ja pulang ke orang tuaku, Kak. Saya bisa antar ki pulang, bisa kasih ki uang untuk ganti uangnya orang tuata. Tapi... Tapi apa, Kak? Assalamualaikum, Pak Ustadz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kenapa, Opu? Ustadz, kita tahu mi kalau Anissa mau pergi? Oh, iya. Saya sudah tahu. Tadi Pak Haji ke sini datang, sekalian izinkan untuk sementara Anissa tidak bisa mengajar di pondok ini. Kenapakah? Pak Ustadz, dia mi itu kodong yang bikin semangat ka. Dia mi itu kodong yang bikin rajin ka kerja. Kalau dia tidak ada mi, bagaimana mi saya? Astagfirullah, Opu. Kenapa jadi gini, Dek? Saya kira awalnya semua karena mana. Kenapa tiba-tiba sekarang semua karena Anissa? Awalnya kagum ja, Pak Ustadz. Tapi lama-lama tidak tahu. Kayak lain-lain kurasa kalau tidak ada. Saya ndak tahu mi, Opu, harus bilang apa lagi sama kita, Dek. Bantu ka kodong. Kusayang sekali mi Anissa. Opu, sebagai seorang laki-laki, Dek, kita harus berani. Pergi temui Anissa sekarang, sampaikan perasaanta ke Anissa. Tapi masih takut ka, Pak Ustadz. Ada Pak Haji. Marah ki nanti. Temani ka, Pak Ustadz. Ke sana mi sekarang. Cepat. Nanti terlambat. Assalamualaikum, Pak Ustadz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak, saya pamit ya. Assalamualaikum. Nissa, buka dulu lah. Mau betulan mi pergi? Iya, Opu. Maaf sebelumnya, ndak kasih kabar. Berarti tidak ada mi lagi ngobrolta di taman seperti dulu? Tidak ada yang bikin semangat ka lagi kalau kerja ka di taman? Jangan sedih, Opu. Semua orang punya pilihan hidup masing-masing. Saya ke sana demi masa depanku. Iya, Anissa. Semoga sukses ki di sana, nah. Anissa, ingat ki, satu yang harus kita ingat. Selama kita pergi, selama itu juga saya akan simpan rinduku sama kita. Hei, apa kau bikin? Ndak ada ji. Pasang dulu lantai 3. Mai. Sini. Itu. Ngapai? Mirip macuat toh? Pelan-pelan mo ko. Serius ka ini? Mau kubilang sama bos kah? Weh, None. Saya itu satu kali ja bicara. Dua ini kau, eh. Tidak mau jadi anak buah terus. Terserah mi kau. Jadi ini setoranga, jangan dikasih? Jangan mi. Mending kita pakai mi saja. Weh, masa kita yang kerja, dia yang nikmati hasilnya? Dah. Jangan mau tahu, Surti. Kasihan ka. Lama juga ikut sama dia. Pantas ballorang ko kau. Lama ko pale ikut sama dia. Eh, Bos. Bos na bos ka. Bos. Eh, Opu. Dari mana gitu kau? Ada seng masalahnu iya, nu datang di sini? Sa kira kerja ko? Beh, sarring-sarring ini masalah anu, Cika. Sudah mo makan kah? Biar makan ka juga, belum tentu bisa nakasih hilang ini masalahku. Mau berhenti kerja ini. Capek sekali kurasa. Eh, kenapa iya? Orang kerja itu butuh semangat kerja. Mana Kiki ini? Kerja? Kerja semua di sini anak-anak kah? Kau ji itu kerja ko, tapi kenapa mau keluar? Di mana kerja? Mau ka bicara sama dia. Dia bilang kerja, eh. Kau tu toh, sudah nu kecewakan anaknya orang, tapi nu cari ji lagi kembali. Ini mau ka bicara serius sama dia. Jam berapa na pulang kah? Ndak lama mi juga ini. Kalau pulang sebentar tu diantar ji naik mobil. Apa nu bilang tadi? Naik mobil? Iyo, naik mobil. Kerja! Kerja! Opu, itu ada yang ke depan datang. Ayo, ke depan. Tuh, ndak mimpi jaki ini kerja. Cuek, Beng. Deh, Kiki, berubahnamo. Kenapa begitu pakaianmu? Tidak ji. Cuman mau ja berpakaian begini. Itu baju kerjamu, Kiki? Sa kira kerja ko. Tidak kerja ko kah? Mau ka bicara sama kau. Makanya ke sini ka. Apa lagi mau dijelaskan, Opu? Nah, sudah mako dijelaskan. Tapi sudah mi, jang mako bahas. Berubahnu sama saya, Kiki. Masuk mo ke dalam, Kiki. Di dalam pako baru cerita ko. Tidak enak tuh sama Irwan. Irwan siapa, Karca? Makasih nah, Karca. Iya, Bos, iya. Nanti besok kujemput lagi, Kiki. Iya. Makasih nah, Kak Irwan. Sip. Deh, gaya anu ji kau. Kalau tidak ada orang, rewa ko. Jang mako bisik-bisik dua orang. Ka kutau ji. Biar itu tidak nuborongi ya, tetap ja pergi dari sini. Siapa mau pukul ki, Bos? Bilang ki. Selama masih ada Cua, tidak ada berani ganggu ki. Sadar mako seng? Weh, Nonoi. Apa pi lagi kurangnya Deng Gappa? Baik hatinya, pengertiannya, apa pi poeng? Cua, saya kira kau yang mau busur ka dari belakang. Begitu caranya semua. Banyak yang kalian tidak tahu. Dan mungkin ini mi jalannya. Dan mudah-mudahan dengan ini mandiri mako semua. Sekarang, itu pajak semua, urus mi berdua. Karena itu mami yang bisa saya kasih ko dua orang, kalau pergi ka nanti. Iya, Bos. Ini saya setolang ko, Bos. Bateku tadi natantang None, jami bede sekali ki di Deng Gappa. Tapi kularang i, Bos. Karena kusadari juga diriku, lama ka ikut sama kita, Bos. Toh, None? Pala, eh. Oke, saya ambil ini, nah. Untuk terakhir kalinya. Karena saya mau pergi dari sini, ini mami kupake ongkos. Berubah-berubah mako dua orang, nah. Saya pergi mi. Bos. Kenapa ko tadi di luar? Kayak marah-marah ko. Kecewa lihat kita tadi berdua. Cemburu ko kah? Apa ini? Ini uang dari Kak Irwan. Banyakna. Terima kasih, nah. Masih kuingat sekali tuh waktu pertama ko datang di sini, Kiki. Karena tidak kubantu ko, atau di mana ko mau tinggal? Saya kira toh kau juga pernah bilang, tidak ada guna-gunanya tinggal di sini. Apa tong kau iya? Kalau lihat uang, langsung nabela-bela Kiki. Kau juga yang tidak ada guna-gunamu datang di sini. Kalau dari uang, tidak ada memang untukku, Karca. Selama tinggal ka di sini, ada tong ji guna-gunaku, nah. Karca, baik sekali Kak Irwan, nah. Bisa jaga perasaannya orang. Ngapa mi Kiki baru-baru? Pakang ma. Kau itu, Pu. Sudah kasih menangis ki tawwa Kiki. Begitu ji memang orang, Karca. Kalau senang i, nalupa ki. Coba kalau susah i, tidak dipanggil ki, datang sendiri ji. Ngapai? Pedis ki toh? Kasih kecap sedikit, supaya ada manis-manisna. Bisana natau Deng Gappa, di? Siapa tanya ki? Itu tommi hebatna Deng Gappa. Banyak sekali ilmunya. Belum pi kudapat semua, pergi mi. Padahal bos ballorang ji. Tapi tappa ma iya. Begitu memang Deng Gappa. Sannang-sannang bahaya ya. Wih, ambil barang. None, apa kau bikin situ? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Egi, lama ko di sini? Kenapa lama sekali ki? Hampir ma diambil orang. Siapa mau culik ki? Kau tuh yang mau culik ka. Ayo, cepat, nanti ada Karca. Ke mana ki ini? Ikut mako. Pokoknya kita ke jalan yang benar. Cepat ko. Ambil barang. None, apa kau bikin situ? Siapa kejar ko kah? Iye, tidak ji. Kutunggu ji temanku di sini. Kenapa padeng sembunyi ko? Iye, tidak ada ji. None, ambil ko tali. Ikat ki ini anak. Ikat pakai apa? Nda ada tali. Ini apa gunana di kepalamu? Ini mo. Ikat, cepat. Sudah niikat, bawa ke markas. Kau kayak tong mako bos, perintah ka. Edede, cepat mako. Ayo paeng. Ayo. Pak Ustadz. Assalamualaikum, Pak Ustadz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ndak ada Anissa, Pak Ustadz. Tidak ada yang bikin semangat ka kerja. Saya minta maaf, Pak Ustadz. Mau ma kembali di tempat yang dulu lagi. Itu pilihanmu, Opu. Jujur saja, Dek. Ada kecewa sedikit sama kita. Awalnya kita yang butuh pekerjaan sampai datang ke pondok temui ka. Sekarang kita mau lepas semuanya, hanya persoalan Anissa. Kacau sekali pikiranku, Pak Ustadz. Apalagi temanku sudah kerja semua mi juga. Bingung ka, mau ka bikin apa? Alhamdulillah kalau begitu. Artinya, semua teman-temanta sudah bisa mandiri, Opu. Saya tidak pikir gitu, Pak Ustadz. Mau ja juga cari kenyamananku sendiri. Ya, saya mau bilang apa, Opu? Itu sudah pilihanta. Ingat ki saja, tidak ada satu pun masalah yang tidak mempunyai solusi. Seberat apa pun masalahta, sampaikan pada Allah. Insya Allah dibantu ki untuk jalan keluarnya. Tapi, Pak Ustadz, jangan maki ceramah. Biarkan mi saya cari hidupku sendiri. Kacau sekali pikiranku. Saya mau jadi apa nanti terserah. Mau baik, mau tidak, biarkan mi saya yang jalani sendiri, Pak Ustadz. Astagfirullah. Istigfar ki, Opu. Ya sudah, saya berdoa semoga Opu sehat terus dan selalu ki berada di petunjuk-Nya dan masih diberi kesempatan untuk berubah. Saya pamit, Opu, nah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Oi, Ki. Nda pigi ko kerja? Belum pa natelepon Kak Irwan. Oh. Weh, di mana ini Egi? Kenapa nda pernah kulihat keluar dari kamarnya? Marah-marah kapang sama kita. Kenapa ia marah? Apa na tanyakan ko kah? Tidak bilang ji apa-apa. Kutanya jaki juga toh. Saya pi cek peng kamar dulu nah. Kiki. Ada yang kutanyakan ko. Ih, tabangka ku. Ada mako seng? Kiki. Mau ka bicara sama kau. Bisa ji? Sebesar apa mi salahku sama kau sampai tidak bisa memaafkan ka? Kau itu mukanu ji polos, tapi hatimu buta. Nda ada mentong perasaanmu. Sudah mi, Opu, jang mako ganggu ka. Bahagia ma sekarang. Tidak sangka aku, Kiki, keras begini hatimu. Kau tidak pernah jujur dengan perasaanmu. Kau selalu sembunyikan semuanya biar saya lupa. Harus ka bagaimana? Mana mi itu muka menjengkelkanmu? Nu lupa mi? Mana mi itu yang mirip mantanmu? Di mana ko, Pu, waktu itu? Di mana ko? Sekarang datang ko minta maaf. Jang ko bicara begitu, Kiki. Kau selalu bohongi perasaanmu. Semakin kau begitu, semakin kau juga sakiti perasaanku. Jang mako kasih ka bahasa begitu, Opu. Tidak penting mi. Ada mi juga orang lebih baik daripada kau. Ingat ko nah, Kiki. Dulu atau sekarang, kau pernah suka ka. Waktu ji yang tidak tepat. Apa salahnya kalau kau buka hatimu lagi untuk saya? Terlambat mako, lupakan mi semua. Semakin nu ganggu, semakin jengkel ka lihat ko. Ini mi juga terakhir nu lihat ka. Saya juga berharap sama Tuhan, semoga tidak na pertemukan ki kembali. Menyesal ka pernah ketemu laki-laki bodoh kayak kau. Kiki. Kiki, dengar ka dulu. Weh, kutanya ko ini, sebenarnya kau dari mana? Sudah mi tadi tau bilang, ada temannya na tunggu. Sete-sete tong ini. Nanti ka na bohongi ki. Padahal dia mata-mata. Mata-mata apa are mi. Tinggina hayalannu. None, ini mi dibilang strategi perang. Harus teliti dan hati-hati. Urus supeng kau. Jadi mau kau penan orang. Apa kau di pikirannu? Sembarang sekali nu pikir. Ambil ki itu botol ah. Mana ni Egi? Mana ni Kak Egi kerja? Nda tau juga ini. Datang ma cek di kamarnya, kosong i, nda ada mi juga pakeannya. Kabur ki mungkin itu Egi. Kurang ajarnya itu ko Egi, kalau pergi, setengah mati ku cari uang, baru pergi ji. Di luar ma pale na kerja, ada mi Kak Irwan jemput ka. Oh, iya. Kiki. Apa kah? Bicara ki dulu. Jangan dulu pergi. Oh ya, Pu. Kau toh bikin pusing jako. Orang tau mau pi kerja itu. Apa kau urus sama Kiki? Iseng ini, Opu. Sana mako. Kasih ketemu ka itu Irwan. Mau ka bicara sama dia. Jauh beda ko, Pu. Jang mau ketemu sama dia, nu kasih bikin malu-malu ji dirinu. Woi, turun ko. Woi, kenapa gitu kau kah? Apa masalahnu? Kalau orang tidak mau sama kau, jangan kau paksa i. Tahu diri ko. Jangan, sana mako. Woi, Bos. Kenapa ji, Bos? Kukasih tau ko nah. Jang ko pikir Kiki kerja sama kau, mau ko bebas-bebas sama dia. Tabe, kita siapanya Kiki kah? Jang mako tau ki. Kalau ada apa-apanya Kiki, saya yang pertama bunuh ko. Jang maki dengar ki itu, Bos. Pergi mau cepat Kiki. Nda apa-apa ji kerja. Supaya ditahu kau maunya. Apa maksudmu? Mau ko baku tes kah? Ayo mi, Kiki. Sini ki musallang. Apa arung gak penjo? Kapui. Tongkok. Kenapa kau? Panrak lagi ini anak-anak. Assalamualaikum, Pak Ustadz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Anissa, saya kira di Bontang ki. Iya, Pak Ustadz. Ada berkas saya yang tidak bisa diterima dan ditolak jadi PNS. Jadi bagaimana selanjutnya? Insya Allah, saya kembali mengajar di pondok, Pak Ustadz. Alhamdulillah. Oh iya, Pak Ustadz. Opu mana? Semenjak kita ke Bontang, Opu sudah jarang mi ke sini, Dek. Bahkan saya dengar-dengar, tidak kerja mi juga sama bapak ta, Pak Haji. Kenapa begitu, Pak Ustadz? Saya kurang tahu mi, Dek, kenapa sampai begitu Opu. Ya sudah, Pak. Kalau begitu saya ke taman dulu, Pak Ustadz. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Di mana maki ini? Sabar, saya mau cari sumbangan dulu untuk kita. Kalau tidak ada di rumah kita dapat, takkala pulang ma saya deh. Percuma ja ikut sama kau Deng Gappa. Tunggu ma dulu. Saya mau ke sana dulu, tanya-tanya orang. Siapa tahu ada rumah kontrakan untuk kita. Jadi tunggu ma dulu sini, sabar. Satu dua. Di sini maki dulu, nah. Mau ke sana dulu tanya-tanya orang. Siapa tahu ada rumah kontrakan di sana. Jadi kita tetap maki di sini. Kalau tidak ada rumah kita dapat, takkala pulang ma deh. Percuma ja ikut sama kau Deng Gappa. Jang ki selalu bilang begitu. Ini kan takkala pergi maki. Masa maki kembali? Jang ki lama kodong. Belum pa makan ini. Kau tidak bisa biayai ka? Takkala pulang ma. Iye, makanya di sini maki. Pergi ma saya nah, tunggu di sini. Cepat ki. Dosa apa mi kubikin? Sampai begini sekali hidupku kodong. Anissa juga pergi, na tinggalkan ka. Pas lagi sayang-sayangnya lagi saya. Kiki juga. Baru banyak mi. Mentang-mentang itu cowok kenal-kenal pakai mobil ki. Na lupakan maki. Ingat ko. Saya pernah bela-bela ko. Ih, Kak Egi! Kak Egi. Salah lihat ki kayaknya, Dek. Bukan temanta. Tidak, Kak Egi itu, betul. Kak Egi! Kak Egi! Ayo mi pale, Dek. Nanti kemalaman ki, mau mi sore ni. Mana lagi tu orang? Egi! Egi! Aduh. Egi! Aduh deh. Mana ni tu orang lagi? Padahal ada mi rumah lagi dapat. Egi! Padahal mau maki lagi sama-sama. Mau ji tu sama saya kah? Anissa itu. Atau mungkin mirip ji. Berarti kalau Anissa itu, dia bohongi ja alasan dia mau pergi ke Bontang. Padahal dia sembunyikan ja ini. Weh, Nan. Bagianku, nah. Weh, anak buah jaki. Tidak ada bos di sini. Masa mau diduai? Saya mi dulu. Kau jaga mako dulu pintu. Kalau sudah ma, baru kau lagi. Tidak mau ja saya. Saya mau duluan. Jang mako tengkar. Dapat semua jaki sebentar bagian. Percuma ja jadi orang baik. Mending takkala hancur saja. Tunggu. Biar kau tahu siapa Opo sebenarnya. Mana mi ini Kiki kodong? Siapa tahu jalan ke sana. Pergi cari dulu ke sana deh. Mana mako? Bu, bisa ka bertanya? Iya. Lihat ki perempuan lewat sini, kira-kira tingginya seperti ini, panjang rambutnya sampai di segini. Kira-kira lewat ki tadi di sini? Enggak, enggak kuliat. Oh, makasih pale di. Iya. Iya. Oh, di mana mi ini? Mana mi lagi Deng Gappa. Balik ma itu ke base camp. Beh, nomor yang Anda tuju sedang selingkuh. Betul-betul ini anak dua orang. Lupdar mi. Lupa daratan mi kodong. Natinggalkan mi temanna. Beh, baru ko kucerita, ada mako muncul. Nucerita apa sih? Kau nulupakan ma kalau sama mako cewek. Deh, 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 deh. Mana Pipi? Saya mau bertanya ini, di mana? Beh, ngapa nutanya balik ka? Na kau yang terakhir pakai. Saya memang terakhir, tapi nabilang mau pergi ke kau. Beh. Kau iya, kau yang terakhir di situ nah. Kau yang terakhir itu bahaya, biasa dobol ki. Apa ditokeng? Bagaimana mau dobol kalau menangis memang mi? Lain-lain na kurasa. Sepi mi, tidak ada anak-anak. Eh, Bos ka. Dari mana ki ini, Bos? Kayak tong ki jelangkung. Datang tidak dijemput, pulang tidak diantar. Biasa, Karca, pergi keliling-keliling cari rezeki. Oh, masuk sini, Bos, eh. Tapi manjat paki itu. Biar mi deh, di sini ma saja, Karca. Oh. Di situ bagus cerita-cerita deh. Oh, iya, iya. Kemarin itu saya antar i pulang. Alhamdulillah, ketemu juga sama orang tuanya. Masa? Jadi tidak kembali ke sini tu Kiki kodong? Itu yang tidak saya tahu, Karca. Karena saya cuman membantu ji Kiki. Kan kalau saya bantu Kiki, sama ji halnya bilang saya bantu ki juga. Beh, sepi mi itu di sini base camp ka kalau tidak ada mi. Iya, dia cerita ji semua itu di mobil, Karca. Banyak yang dia cerita, sampai awal ketemunya sama kau, apa dia cerita itu. Pecinta PSM ko bede, di? Cerita PSM ki kah? Saya iya, Bos, kalau cerita PSM ki, biar sampai pagi kuladeni jaki. Lihat ko bajuku kodong, eh, Bos. Robek mi. Masa? Gara-gara cintaku sama PSM. Atau begini, Karca. Bagaimana kalau kerja sama ki? Ih, bagus ki tawaranta iya, Bos. Kerja sama apa itu? Sini, saya bisiki. Oh iya. Apa itu, Bos? Nanti saya kasih ketemu sama orangnya. Mate magona, Anissa. Selalu balik-balik kami. Ngapai? Salah munu ku balik-balik ke belakang. Kami ni pa'risi nyawaku. Weh, coba. Masih nuingat ji di sini? Oh, Pipi. Iya. Cie, teringat dengan masa lalunya. Pasti kau yang hamili toh? Bilang kau yang pertama. Beh, biar saya yang pertama, tapi kau yang terakhir. Pasti dobol ko. Apa kutokeng? Beh. Ka memang begitu juga memang laki-laki. Tempat apa dalam itu, di? Oh, ini mi kapang yang dibilang gedung tua. Kayaknya nih. Ayo masuk, di. Oh iya, ada ji lubangnya. Tapi kau yang manjat. Ndak tahu ka saya manjat. Eh, Beng, coba mami. Ayo, Pak. Manjat ini? Manjat mo. Itu lubang di atas. Ngapa nu loyo kamma? Deh, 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 deh. Tak jauh paling manjat. Kenapa ji? Kosong. Weh, ini ta'buka ji. Kau ndak bilang ko. Kau mentong selalu persulit dirimu. Ayo, masuk deh. Beh, Nuni, na Karca ingat kodong. Nuni. Kalau kubuka ki, panggil bos kapang? Beh, tetap saya bos. Di dalam mako paeng. Andaikan kutahu begini, ndak mau ja ikut sama Deng Gappa. Ndak ada ji pade uangnya. Di mana mi ini Kiki? Dari tadi mi kucari, tidak kudapat-dapat. Masa kembali ke base camp? Mending ke kontrakan ma kembali deh. Capek ma cari ki. Selalu mako balik-balik kami, Nisa. Kami pa'risi nyawaku. Begitu mo pade, Karca, nah. Nanti saya kabari itu kalau mau mi saya kasih ketemu sama orangnya. Jang maki dulu pergi, Bos. Di sini maki dulu. Ka sendiri ini, tidak ada anak-anak. Atau begini, Karca, ikut maki ke rumah. Di rumah ki seru-seruan, ndak ada juga saya temani pulang ini. Ndak apa-apa ji kah? Ndak apa-apa ji. Masih ada jasa di rumah ta? Kau sembarang tanya, ada jasa kalau di rumah. Oke pale, Bos. Ayo pada. Opu. Kenapa ketakutan sekali ko? Ada kejar ko kah? Tidak ada ji. Kenapa pade lari ko? Kau iya, dari mana ko? Apa nu bikin di sini? Mau ka ke rumahnya temanku, tapi ku lupa i. Mau ka ini kembali ke base camp. Temani ka pulang nah. Ndak ji saya deh. Jalan mako. Ada juga mau ku pergi. Ih, kenapa ko, Opu? Tega mi itu kasi jalan ka sendiri. Opu, temani sai ka kodong. Ngapai? Masih mau ko patotoai? Be, siapa patotoai ko, None? Tidak mau ja buka ki, kalau tidak dipanggil bos ka. Iya pale, kau bos, None. Kenapa? Menyerah mako? Iya, None, menyerah ma kodong. Buka mi kodong eh. Ampun ma. Kalau ku buka ki, jangko lagi patotoai. Iya, tidak mi, None. Oi, None, mana mako kodong eh? Nda ada suaramu. None. Oh, None, kodong eh. Laku. Kuburan pale ini. Na tau ka ini Anissa atau tidak ji? Mau ka lari ke mana ini kodong? Biar tidak ada yang tau ka. Deh, bosku eh. Udah marah ada senggayana. Sudah ganti baju ini, Bos. Begitu memang kalau pria sejati, Karca. Harus gagah baru keluar jalan. Enak lagi, Bos. Kita kalau baju, masa ini terus dipakai? Ada baju di rumah, Karca, saya simpan. Rencana memang mau saya kasih ki. Oh iya, Bos. Kasih ka keluar, di. Ka ini terus baju ku pakai. Ih, gampang mi itu, Karca. Ada di rumah saya simpan. Jadi, kau di mana ini, Bos? Ngantuk mako kah? Tidak ji iya. Ayo mi pi makan kalau belum pi ngantuk. Deh, bosku. Na tau na bilang lapar ka. Jadi mau di mana kah? Iya, ada tempat makanku. Enak di situ, Karca. Tempat favoritku memang di situ. Apa namanya? Bonelli, Karca, namanya. Kebetulan lapar sekali kayaknya ini. Bisa mi saya tinggali itu rumah ta? Bagaimana caranya ko mau tinggali, na belum ko bayar, baru setengah ko bayar. Kodong, masalahnya malam mi, di mana mau tidur? Ih, urusanmu, bukan urusanku, terserah kau mau ko tidur di mana. Tapi bisa ji saya minta kembali uangku? Bisa ji iya, tapi terpotong ki itu. Iya, Pak, nda apa-apa ji. Iya, tunggu mi pade, sa ambilkan ko uangmu nah. Iya. Bos, Bos. Egi, Egi. Egi, Bos. Woi, Egi. Dari mana ko kau? Kau toh, setengah mati ku cari ko. Pergi mana ko itu kah? Saya setengah mati carikan ko uang, baru ko pergi. Ko tinggalkan lagi basecamp tidak bilang-bilang. Mau ko pergi mana itu kah? Ayo mi, ikut ko kembali di mobil eh. Ayo mi. Kau itu merepotkan jako saja. Dari mana ko itu kau kah? Sembarang sekali ko mau pergi. Ayo, Bos, jalan maki. Tenang mako, saya mau ajak ko makan. Nda pernah ko makan enak-enak toh. Woi, Karca ini kau eh. Ayo, Karca. Ayo mi masuk. Ikut mako saja. Buka sandalmu, Karca. Kenapa dibuka ki, Bos? Ka bukan masjid ini. Tempat makan ini, Karca. Ih, nda ku tau ki. Pak Yuya. Pak Irwan, monggo, monggo, Pak, silakan masuk, ya, monggo. Mbak. Pak Irwan, ya elah, datang lagi. Hari ini sama siapa aja? Ini, Mbak, saya sama teman lagi, Mbak. Ya Allah, terima kasih banget. Setiap ke Makassar pasti mampir ke sini dianya. Makannya di sini. Hari ini mau makan apa, Pak Irwannya? Deh, bosku eh, akrabna. Biasa ki memang makan di sini kah? Tempat favoritku ini, Karca. Oh, apa namanya ini tempat kah? Bonelli. Apa itu Bonelli? Bonellino. Oh, kamu mari tahu ya, Gidi? Lesehan, di. Nah, di sini selain lesehan, kami juga menyediakan tempat front. Kami juga menerima reservasi. Siapa tahu nanti Pak Irwan datang bareng teman-temannya yang lain lagi, lebih banyak lagi. Di sini menyediakan tempat yang luas juga, meja yang panjang. Nda sabar, Bos, mau makan. Lapar. Oke, siap. Pak Irwan nunggu sama Mbaknya ya, nunggu sebentar. Saya siapkan di belakang. Oke, silakan duduk dulu. Ya, oke, Mbak. Saya tinggal. Lihat-lihat menunya, Karca. Sempat ada yang mau ko pesan. Iya, Bos. Tunggu. Saya pa dulu ya, ka tidak ku traktir jako eh. Kenapa ini ya orangnya? Deh, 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 deh. Deh, bosku. Banyakna menunya, di. Pasti enak ini. Nah, dari tadi, segera, tadi haus. Bosku, bisa dicoba? Coba, Karca. Mantap. Deh, bosku, cepat kita tadi. Ih, cepat memang dia di sini, Karca, ndak lama cuma nunggu, toh. Ini saking spesialnya loh, aku yang bawain nasinya buat Pak Irwan. Makasih, Mbak, ya. Oke. Enak-enak ini, bosku. Makan mo ko saja, Karca. Sebelumnya, silakan dinikmati. Mudah-mudahan suka dengan menunya di sini. Iya, suka dong, Mbak, ya. Spesial yang saya keluarin. Oke, selamat menikmati. Oke, Mbak. Makan, Karca. Weh, apa ini buru-buru, Nay? Ko bayarkan saya padula? Jang mo ko bertengkar. Banyak ji itu makanan. Kalau masih mau ko, pesan mo ko lagi. Lapar ma ka. Makan, makan, makan. Makan mo ko, Karca. Sedikit ja na makan. Oke. Makan. Bos, makan duluan lah. Pelan-pelan ko. Lapar sekali, Mas. Malam tidak makan. Kapan aku ada, nah? Bosku, ini yang dibilang Egi. Mana lagi tahu, ah? Kali. Sering ji dulu na cerita juga Kiki ini. Iya. Makan mo ko, Egi. Kalau perlu toh pesan mo ko lagi banyak-banyak. Nambah ko, ada yang bayar. Bos, Bos. Apa itu? Siapa itu? Deng Gappa. Apa namanya di sini? Deh, kodong. Masa di sini tidur? Tidak mungkin juga kembali ka ke markas. Apa na bilang anak buahku? Pasti tambah patotoai. Egi juga na kasi begini ku. Tidak mau na sabar. Padahal setiaku mo lagi. Di mana mo ki itu, Egi? Duh, ternyata tadi Egi bale-bale. Ternyata pergi sama Deng Gappa bale. Di mana mo ki itu, Egi? Sama siapa ko? Tidak rindu ko kah sama saya? Udah, sama-sama itu Karca di sana. Kau Noni, talliwa sekali ko. Bate nu panggil-panggil ko, nu acuhkan ja. Mau kasi bermalam ka di gedung tuaya? Kenapa begitu sekali sipatnu? Weh, tidak nu tau na ji. Baru ka sadar itu, ada orang pukul ka dari belakang. Ini, masih kurasa sakitnya. Edede. Kau sanging alasan mami. Bateni itu sanging alasan. Tidak lama itu di mulutnu tulisan alasan mami. Biar tidak menjawab ko. Serius ka ini, Cua. Sapa are mi pukul ka? Mana bede kulia ki? Pelan-pelan ko e, sakit ki itu. Oh, ta makan itu ilmuku. Tidak gampang itu jadi bos. Saya mi di cocok penggantina Deng Gappa. Kalau kau, belum pako cocok. Ya, bisa ji ya. Tapi butuh waktu kurang lebih 10 tahun lah, baru bisa menggantikan. Nu dengar ja, Noni? Weh, Noni. Betul-betul kau, Noni. Baluar lamantong ko. Wah, enak sekali makanannya di sini. Alhamdulillah, makasih. Mendidih otakku, pedis sekali. Oke, oke, thank you, thank you, thank you. Makasih banyak. Saya juga makasih banyak, Mbak, jamuannya hari ini. Sama-sama, Pak Irwan. Nanti saya bawa teman-teman lagi ke sini makan, Mbak. Alhamdulillah. Ih, namanya siapa sih tadi ini? Saya aslinya Karca, yang baik punya. Lucu banget Bang Karcanya nih, sumpah lucu banget, ya Allah. Makasih, Mbak, makasih. Nanti kalau datang lagi, ikut lagi kalau Bang Irwannya ke sini ya. Makasih banyak, Bang Karca. Oke, oke. Thank you, Mbaknya. Oke, makasih. Ih, Mbak, tunggu dulu. Saya lupa. Bisa ji dibawa pulang ini? Boleh, boleh, silakan. Iya, makasih, Mbak. Kau, Noni, betul-betul sudah ma nu kunciang, nu tinggalkan ma lagi. Kenapa berubah sekali mo ko, Noni? Biar kapa kugantung ko. Begitu ji sipatnu. Jang marah. Jang baper. Perubahannya mi. Kalau begitu terus sipatnu, lebih baik pisah ki. Lebih nyaman kurasa waktu ada Deng Gappa. Betul ko mau pisah, Noni? Opu, apa nu bikin tadi malam di kuburan juga? Tidak tahu juga, pusing ka. Ini lagi tidak kutahu di mana mau tinggal. Kukasih tahu ko, Opu, nah, tidak ada niatku sama sekali itu mau bunuh Doni. Dan bukan saya suruh juga itu Noni. Makanya saya kaget waktu saya dengar beritanya bahwa Doni itu meninggal. Saya juga tidak ada di waktu itu, Deng Gappa. Jadi tidak kutahu ki kejadiannya. Makanya, saya sebenarnya malas sekali ma di situ di markas. Itu dua orang anak buahku. Kayak bagaimana di? Ada niatnya mau ka na lengserkan. Makanya pergi ka dari situ. Kenapa pale bisa nu bawa lari Egi? Saya ceritakan ko, Opu, nah. Sebenarnya itu, Karca yang kasih kenal ka. Setelah saya dekat sama dia, saya merasa nyaman. Nyaman sekali kurasa. Nah, sebenarnya saya mau ajak keluar dari base camp. Bagaimana dia bisa mendapatkan yang lebih baik. Dan kau tahu mi toh, selama dia ada di base camp, dia dijual sama Karca. Saya tidak mau. Saya juga tidak kusangka ji Karca. Kenapa bisa na kasi begitu semua anak-anak di base camp? Gara-gara dia mi juga itu, sampai kandas cintaku sama Kiki. Astaga. Itu mi, Opu. Mending kita sama-sama cari jalan yang benar. Lupakan mi yang lalu. Saya kira itu hari ada mi ustazmu. Ustaz siapa? Yang itu, yang di markas. Edede. Kau, bukan ustaz itu. Apa ji? Ustaz apa? Ka'de ustaz itu, tidak begini penampilanku. Kalau saya lihat-lihat memang iya, tidak ada perubahan. Makanya, Opu, jangko terlalu percaya dengan pakaian. Jangko terlalu percaya dengan penampilannya orang. Karena banyak yang seperti itu, pakaiannya menampakkan seperti ustaz, tapi hatinya busuk. Mending pakaian ta seperti kita, tapi benar apa yang kita tempuh. Nah, itu. Memang waktu pertama ketemu ka juga, awal-awalnya juga bilang, "Ai, tidak cocok ki dipanggil ustaz." Sempat ji itu hari bilang, "Ceh, jang maki ceramah, Ustaz. Biarkan saya cari hidupku sendiri." Ih, polisi. Mati mi ja. Opu, kenapa ko? Shh, jangko ribut nah, Deng Gappa. Apa masalahmu? Shh, sannang mo ko. Salamku sama Nana kalau ketemu ko di base camp nah, Deng Gappa. Semoga juga ketemu ko Egi nanti. Weh, Opu. Apa masalahnya tu anak-anak kah? Ada salahku bicara? Atau ada masalahnya di base camp? Atau itu gara-gara ustaz kah? None! Apa lagi, Cua? Apa lagi? Biarkan ma sendiri. Kenapa begitu, None? Jang marah. Santai mako paeng. Mau ko jadi bos toh? Cari mako anak buah sendiri. None, kalau mau ko jadi bos, ndak jadi masalah ji saya. Terserah kau ji. Ada mau kutanyakan ko ini, Cua. Deh, deh, jang mako banyak bicaramu. Sana mi duduk deh. Hai, meh. Sebenarnya ada mau kutanyakan ko ini. Tidak pantas ko jadi bos. Kalau ada masalahnu, panggil jako orang. Ih, bukan saya, None. Temanku yang informasikan ka. Saya dipanggil tonja. Itu mentong temanku, suka piti kana-kanai. Masa nakasih manajemen konflik ki? None, kalau mau ko jadi bos, saya tidak masalah ji. Masa gara-gara ini ji mau ki baku pisah? Lama ki ini baku bawa. Bagus ki seng caranu bicara. Tapi kalau datang setannu, nganu mako seng. None, nutau ji saya dari dulu bagaimana. Kalau serius, ko anggap main-main ji, tapi kalau main-main, main-main tonja. Jadi begini, None. Dipikir ki juga baik-baiknya. Kalau pisah ki, di mana ki mau tinggal? Sama siapa ki? Nukira tidak kupikirkan semua itu? Khawatir tonja sama kau, sobat. Oh, nupikir tonja? Itu pirangnu liake. Ketemu kayak 1000. Ka saya ini pirangku abu-abu, None. Pirang itu boleh abu-abu, tetapi hidup jangan abu-abu. Begitu, saudara. Cua, tetap jaki berteman. Tapi kalau dipanggil ka ke markas, tidak mau ja. Kamu di sana. Ngapa mi perubahannya mo? Temanang ki dulu. None. Deh, lampa tojek mi None. Lampa-lampanu. Ketong ko cewek, mau ditahan-tahan. Anak buah tidak ada ji gunamu. Semua ke mana ini? Bagaimana kalau betul-betul kau hamil? Kutinggal betul mi ini base camp kah? Masa tidak sama ma anak-anak kah? Ke rumahnya ma sepupuku deh. Opu. Ih, Anissa. Mati mi ja. Natau mi ini bilang saya perkosa i. Opu, ikut ka! Opu, kenapa tidak kau tunggu ka? Opu, waktu saya kembali dari Bontang, saya tanya Pak Ustadz. Tapi Pak Ustadz juga tidak tahu kenapa kau berhenti bekerja. Opu, kenapa berubah sekali ko? Ndak kayak dulu. Anu, tidak ji. Kamu tidak kangen sama saya? Opu, kau masih ingat ji toh waktu di taman? Taman apa? Masa kau lupa? Waktu kau bilang mirip ka mantanmu. Ikut maka, Opu, saya kabur dari rumah ini. Kenapa ki kabur? Mau ko ke mana kah? Mau ka ke rumahnya keluargaku. Ikut ka nah, Opu. Jangko ikut deh. Jangko. Mending pulang moko. Kenapa berubah sekali ko, Opu? Opu, tega ko tinggal ka sendiri di sini? Masa iya ikut ko, Nisa? Kau tidak tahu kah bilang saya perkosa ko? Weh, Egi, jujur mako sama saya. Ndak nyaman mako kah tinggal di base camp? Kenapa sampai mau ko kabur? Asal ko tahu nah, itu tommi base camp yang bikin ketemu ki semua. Apalagi setelah Doni meninggal. Ka tidak tahu ini mau ki ke mana semua. Sudah mi, Karca, jang mako lanjut ki. Sudah ma pikir ki semua. Tidak mungkin ma tinggal terus di sana. Minta maaf juga ini, Egi. Saya kasih ketemu ko sama Deng Gappa. Tidak ada ji ini maksud apa-apaku. Mau ja bagaimana kita bisa bertahan hidup dengan kondisita sekarang. Karena tidak bisa maki apa-apa. Sempat ja juga natanya Doni, kalau kerja ko di panti pijat. Sudah mi, lupakan mi. Sekarang toh, tidak kupaksa mako. Mungkin ini mi jalannya. Harus maki semua terpisah. Kiki juga pergi mi Takalar, Opu juga ndak tahu ke mana. Saya juga ini pusing ma. Mau ke mana? Itu ada mi Irwan nih. Mau ka nakasih ketemu sama temannya. Semoga bisa ka buka usaha sendiri. Bagus di sini tempatnya toh? Iye, bagus ki, Bos. Bagus ki untuk merenung juga. Asik sekali. Natunggu maki itu temanku yang mau saya kasih kenal ki kemarin. Oh, iye, jadi sana maki. Ayo mi. Kau, Egi, ayo mi ke sana. Pergi maki deh. Di sini pa saya. Kenapa iya? Ndak mau ko ikut? Ndak ji. Pergi maki. Jadi, Bos? Atau ke sana maki pade kita. Kita ingat ji itu tempat kemarin yang saya kasih lihat ki? Oh, iye. Iye, ini mobil kita pakai. Oh, iye pade, Bos. Di sini mako pade, Egi, nah. Iye. Nanti saya yang temani Egi di sini. Ayo pade, Bos, di. Oke. Egi, minta maaf ini sebelumnya. Itu malam waktu di tempat makan, kayak gelisah sekali saya lihat, kayak ada masalahta. Tidak ada ji, Bos. Capek ja kurasa. Oh, jang maki panggil bos, panggil Irwan mi saja. Orang mana istrita? Masih bujang ka, Egi. Oh, masih bujang ki? Iye. Tapi sudah ada mi ini tunanganku sebenarnya, yang sebentar lagi kayaknya akan saya lamar mi dia. Oh, saya kira deh. Kita iya, kapan rencanata mau menikah? Kemarin itu ada yang mau nikah sama saya. Alhamdulillah kalau begitu. Alhamdulillah bagaimana maksudta? Ya, maksudnya kan Egi ini sudah punya niatan untuk menikah juga. Kemarin ada orang ajak ka nikah. Tapi ndak ada uangnya. Masa biaya untuk makan saja tidak ada? Laki-laki apa itu? Jadi begini, Egi. Memang sebuah pernikahan itu bukan suatu hal yang mudah. Cuman, kalau ada mi memang laki-laki yang niatnya untuk ke situ, terima ki dengan ikhlas. Karena Allah sudah menyediakan rezekinya setiap orang. Saya tidak ribet ji orangnya. Kalau ada yang datang melamar, langsung ji sa terima. Jadi, intinya begini saja, Egi. Tetap saja berharap sama Allah supaya dimudahkan jalannya. Kalau perlu, datangi ki lagi tu laki-laki yang pernah mau datang lamar ki. Sempat memang dia jodohta. Kita kerja? Iya, temannya Kak Irwan? Iya. Oh, iya. Sini ki. Rencana ini mau buka usaha. Iye. Usaha apa itu kita mau buka? Pernak-perniknya PSM. Weh, kebetulan sekali. Saya ini pecinta namanya PSM. Iya, ini mirip Samsul lah. Jadi kapan ini kita mau buka usahata? Secepatnya ini. Tunggu kabar aja, kalau ada. Iya, saya tunggu pale kabarta di'. Iya, siap. Iya, tapi makasih, nah. Iya. Jangki lupa panggil ka. Iya. Iya. Mantap. Masih nu ingat ja atau nu lupa ma? Deh, misalnya itu. Lamata tidak ketemu, di'. Masih di sini ki, di'? Mau ka di mana lagi, None? Kau ji itu, kenapa baru ko muncul lagi? Panjang ceritanya. Waktu kutinggalkan ini tempat, karena ikut ka sama Deng Gappa. Maksudnu? Orang mana itu kah? Kayak pernah ka memang dengar namanya, iya. Oh, na carita ji Deng Gappa. Kembali lalo mako di bos ballorannu. Deng Gappa, orang mana itu kah? Ndak kutau bilang orang mana. Ah, masa bodoh. Mau bos atau anak buah, bukan urusanku. Begini saja, None. Di rumah maki dulu cerita. Besok pi baru kita cari itu orang. Mau betulan ki bantu? Be, begituan ji lagi. Ayo mi. Ayo balik ke rumahta. Ade, semua ke cilaka na. Apa ko bikin di situ, Cua? Siapa itu, None? Ndak kutau ki. Oh, begitu mako? Bos barumu itu kah? Deh, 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 deh. Begitunu, None, nulupakan ma. Weh, None. Biar siapa itu bosmu, tidak takut ja. Mau ko liat jurusku? Lama mi ini kusembunyikan. Mau ko jurus apa kah? Jurus mabuk? Jurus teler? Mana jurusnu? None. Ada deh. Syukur. Mana ko, None? Mau ko kuajar lo atau tidak? Deh, None, lampa tojek mi. None! Oh, None, kodong eh. Kenapa ndak mutolong tadi temanmu? Bukan temanku itu. None! None! Dua ekor ini ikan kubakar. Seandainya ada ko, ta satu ta. Kayak tolo-tolo sa bicara sama ikan. Egi, kenapa begini ko? Di hutan ma lagi tinggal. Tapi mungkin ini tempat yang terbaik untuk saya. Daripada di markas ja terus, sayang itu anggotaku na carikan ja masalah, na carita kodi ja. Tapi seandainya ada ko, lebih lengkap ki, lebih nyaman ki kurasa. Egi, Egi, lupakan ma aku. Bayar sini lah. Ada uangku. Iya. Opu, di mana ki ini kah? Ada jadi, ikut mako kalau mau ko ikut. Mau ke mana? Opu, masih jauh kah, Opu? Istirahat miki dulu deh. Kubilang memang ji itu hari, jangan mako ikut. Bagaimana juga kalau sepupuku tidak ada di rumahnya? Kalau mau ko pulang, sini saya antar ko. Mumpung masih dekat ji juga. Saya kabur dari rumah ini. Masa mau ka kembali lagi? Sama siapa ka minta tolong, Opu, kalau bukan sama kau? Saya juga ini tidak tahu mau ka bagaimana, Nisa. Masalahnya sepupuku ini tidak kutahu di mana mi rumahnya, kulupa-lupa mi. Baru dia juga tidak pernah maka nakabari. Opu, kalau tidak mau ko kasih ikut ka, ndak apa-apa ji. Biar maka sendiri di sini. Pergi mako, Opu. Kalau saya pergi, berani joko di sini sendiri? Saya mau sendiri, mau sama siapa lagi, apa urusanmu, Opu? Pergi mako kalau mau ko pergi. Kenapa ko marah, Nisa? Na kau ji mau ikut itu hari. Kenapa ko, Nisa? Hamil ko kah? Kenapa Opu tahu kejadiannya? Masa dia tahu kalau saya hamil? Hamil betul ki mungkin Anisa. Itu mi yang bikin kabur ki dari rumahnya. Mati ma saya. Ah, mungkin dia hanya peduli. Kenapa ko, Anisa? Lapar ko kah? Tunggu ma pale di sini nah. Pergi kucarikan ko makanan. Tunggu ma. Kenapa Opu bertanya seperti itu? Kenapa tidak bisa sekali kulupa Egi? Begitu tong dia itu di sana. Atau saya sendiri yang di sini gila. Gara-gara kau mi ini, Egi. Pokoknya harus ka ketemu sama kau, Egi. Karena kalau di sini ka terus, tidak bakalan ketemu ki. Karena tidak nutau ki juga di sini maka tinggal. Pokoknya harus ka pergi cari ki. Apa pun resikonya. Hoi, setoran mana? Kau ini lama sekali kau storing. Sini, sini. Mbak, Mbak. Lamanya lagi nih, Mbak. Setor dulu, Mbak. Setor dulu. Cepat, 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 Mbak. Aduh, lama sekali nih, Mbak, ini. Cepat, cepat, cepat. Hoi. Hoi. Tinggal kau. Uang apa itu? Uang apa? Kenapa malak-malak? Kau siapa? Siapa suruh kau? None. None siapa? None ini temanku, ada di rumah, dia suruh menagih di sini. Weh, asalkan kau tahu, nah. None itu anak buahku ji. Saya di sini bosnya. Wilayahnya None ini. Tidak ada wilayah None. Kau siapa? Weh, kenapa ini? Bos, Deng Gappa. Masa ini, Bos? None na suruh lagi orang palak-palak di sini. Kurang ajar mentong itu None, Bos. Masa setengah mati ka saya pajak-pajak, Bos. Kasi kumpul untuk kita, Bos. None kurang ajar mentongi. Kau dibilang Deng Gappa? Iya, Bos. Ambil memang itu, Bos. Deng Gappa ini kau, eh. Ambil, Deng Gappa, ambil, Deng Gappa. Deng Gappa. Ambil, Deng Gappa. Woi, temannu ji yang busuk kena. Temannu ji. Copet! Kakak, tolong, Kak, copet! Dicopet ka di sana! Sana, itu balasan ko. Memang itu maumu dari dulu toh. Cewek, ini kan cewek kayaknya. Cewek, kenapa sih? Dicopet ka. Waduh, duduk di sini dulu deh. Sini, sini, sini. Sini duduk. Bisa dicopet ki? Weh, Sakit ka anu. Bos. Utamakan dulu cewek, Bos. Korban, Bos. Jadi. Dicopet ka tadi di situ. Balla kah? Anissa. Anissa. Lapar sekali ma, Opu. Ndak kuat ma. Ayo pergi makan. Ada ji uangku. Ayo mi. Haus sekali ma. Ndak kuat ma. Sini saya bantu ko. Tasku. Saya bawa ki tas. Ayo. Tapi kodong sama PSM. Main nanti di sini kah, di stadion. Ka ndak diperbaiki pi kulihat ini. Sekali ma lagi berteriak di dalam. Baru belum pi ada kabarnya sampai sekarang. Semoga ini kebetulan di sini lagi kembali PSM. Ka di sini tommi tempat andalan ka. Masa main di luar terus? Nah. Weh, Cak, apa kau bikin di sini? Dari mana kau? Kenapa nu tahu kalau di sini ka? Kutahu kau toh karena tempat favoritta di sini. Oh, iyo. Anu, kangen ja sama stadion kodong. Rindu tong sama PSM, jadi ke sini ka. Tidak pernah mi lagi ada pertandingan kah? Iyo, ndak pernah mi main. Selama itu corona itu, ditunda semua pertandingan, baru ini juga stadion ka kemarin bermasalah ki. Makanya kita ini kodong suporter ka, anu, kangen sekali maki. Mau lihat kembali lagi PSM main di sini. Oh. Dari mana kau itu kah? Kenapa bisa ada kau di sini? Dari ka antar Irwan. Oh, itu bagaimana mi masalahmu sama Irwan? Seru aja. Tawar ka juga pekerjaan. Oh. Oh iya, bagaimana dengan usahamu? Iya. Ini mi juga yang saya urus sekarang. Karena waktu ketemu ka sama teman Irwan toh, dia bilang lagi masih sementara na proses itu usahanya. Kalau selesai itu, na panggil ja. Karena itu mami juga harapanku selama ini. Ndak main PSM di stadion. Oh. Iya, semoga sukses ko, Cak. Iya, makasih nah, Egi. Iya. Ka di sini to maki lagi kembali, eh. Ka di base camp tertutup mi, ndak ke sana semua anak-anak. Jadi saya pasti di sini mami ka. Sambil tunggu-tunggu itu usahanya teman Irwan na buka. Jadi, tidak di base camp maki ini lagi, di? Iya, ndak di sana maki. Apa lagi mau di sana? Ka tidak ada semua mi anak-anak, ka tapisah-pisah maki semua. Saya pasti kembali ka di sini. Karena di sini tommi saya tempat andalanku, eh. Setiap main PSM, pasti ke sini ka. Atau bagaimana kalau ada mi kerjaanku, saya kos mi juga, di? Dari kau ji iya. Jadi ko, Opu di mana? Ndak tahu mi juga ini sampai sekarang Opu di mana. Terakhir itu kulihat di base camp, sudah itu habis kabur mi, ndak tahu pergi mana mi. Oh, mungkin ada mi tempat tinggal barunya juga. Iyo, mungkin juga dapat mi teman baru, jadi na lupa maki semua. Masih untung ini kita ketemu di sini. Masih bisa sama-sama. Anak-anak yang lain, ai, ndak tahu apa semua mi na bikin. Jadi rencana mau ki tinggal di mana? Saya juga ini pusing, makanya ke sini ka. Ini saja, Egi, toh. Seandainya bisa orang bermalam di stadion, mau ka bermalam di situ. Karena tidak ada sekarang tempatku saya. Iya. Di sini mami. Kalau memang bisa orang bermalam. Kalau ada ji orang kita kenal, tanyakan maki. Bah, ada ji penjaganya di dalam. Tapi saya ndak tahu apakah bisa orang bermalam dalam atau tidak. Susahnya hidup ka sekarang, di. Weh, saya kira sama ko Deng Gappa itu hari. Mana Deng Gappa ini? Udah deh. Na bawa ki pergi baru tidak ada ji uangnya. Apa mau kumakan sama dia? Kau tahu, Adi. Masa nu tinggalkan Deng Gappa? Biar tommi deh, na cari hidupnya sendiri. Jadi apa sekarang rencanamu, Gi? Saya iya, kalau ada yang serius mau lamar ka, mau menikah sama saya, langsung ja mungkin menikah. Iyo. Memang cocok mako menikah sekarang. Semoga ada mi orang cepat lamar ko. Amin. Apa deh, Egi. Bete ma di sini. Mau ka pergi keliling-keliling stadion. Oh. Toh, beh. Iya, boleh. Nah, di sini juga biasa orang ya, EGL. Kalau main PSM, paketnya biasa di sini beli tiket orang. Wah, bagus ini mobil, Dek. Xpander. Ih, itu lagi. Kayak kukenal ki ini. Dia punya mobil. Bagus ki mobil apa? Xpander. Iya, Xpander paling bagus ini di Indonesia. Iya. Mungkin ada orangnya dalam. Pasti mi ada orangnya di dalam, pasti lagi latihan ini. Karena ini yang punya mobil toh, jago main bola, Pak. Iya. Ayo. Di hati tetap juara. Ini mi rumahna. Besarna mo. Masa ada mobilna? Mana Pak RW ini kapang? Ini mi ini. Tapi masa besar begini? Salah ja nanti. Tunggu deh. Kayak bukan. Ini mi. Ini mi. Tapi masa gelap ki? Kayak rumah kosong. Sebelah. Mana mi ini, bingungku. Ini mi kapang mi? Cuma mi deh. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Capek kurang. Alhamdulillah. Kau, Opu? Masih ingat ja. Dari mana ko, Pu? Sama siapa ko? Masuk ko sini. Sudah joko itu makan? Sama temanku. Mana pale temanmu? Ada di sana, istirahat ki. Capek sekali. Setengah mati kita cari ki rumahmu. Kulupa-lupai. Siapakah? Cewek. Hah? Cewek? Iya. Opu, kau ingat masalah bapakmu dulu? Gara-gara perempuan bikin terpecah belah keluargata. Ini kau lagi bawa masalah baru. Saya ndak larang ko ke sini. Asal jang ko bawa perempuan. Kalau bawa ko perempuan, jauh-jauh ko. Anggi. Opu, kalau mau ko ke sini, ke sini moko. Tapi jang ko bawa perempuan. Anggi. Anggi, dengar ka dulu, Anggi. Itu yang paling ni Gappa. Karena kau bocor. Bagaimana mi itu keadaannya? Mati atau baik-baik ji? Bosnya paling None. None juga tidak pernah datang. Di mana mi itu None? Tidak pernah muncul. Itu juga yang copet ka kemarin. Sebenarnya kudapat ji. Tapi karena kukasihan ji. Lapar sekali mungkin, kalau itu pacarna, istrina kah? Boya na tallasaka. Cantikna lagi cewekna. Upakna di. Gammara'na. Anissa, bangun mako. Dari mana ko, Opu? Dari tadi di pasar. Pergi beli baju. Kotor sekali bajuku yang kemarin kupake. Mana tasku, Pu? Tasku. Ya, biar mi. Nanti saya belikan ko. Ada ji uangku. Ya, pale. Tuh, capek ka. Anissa, kayaknya harus ke rumah sepupuku ini. Apapun resikonya, kita harus terima itu. Ndak apa-apa ji, Opu? Iya, ndak apa-apa ji. Ayo. Iya, ini. Kita harus terima resiko. Apapun itu. Tapi ndak apa-apa ji? Iya, ndak apa-apa ji. Kayak takut-takut ka. Tidak, tenang mako. Assalamualaikum, Anggi. Assalamualaikum, Anggi. Opu, ndak ada kayaknya orangnya. Iya, tapi tadi malam ada ji. Jadi ke mana ki ini? Pergi dulu cari makan deh. Yuk, cari makan. Wilayahku di sini. Anak-anak di sekeliling sini napanggil bos ka. Kalau kita, paling Deng Gappa ji. Pensiun ki jadi bos. Kasih juga yang muda. Wattunna mi. Kau tonji tu panggil ka semua bos. Saya tidak mau ja sebenarnya itu dipanggil bos. Bagaimana tidak dipanggil bos ki, na setiap pajak-pajak kita ambil ki semua jatah iya, bos. Baru saya tidak ada kudapat kodong. Begini sekarang, nah. Kembali kayak dulu. Lebih baik itu berteman maki. Tidak ada yang bos, tidak ada anak buah. Saudara maki saja. Daripada pusing, mana bos, parabu kau ngaseng. Jadi, bagaimana itu temannya None? Yang suka pajak-pajak ini? Pegang kata-kataku, nah. Pokoknya, bakalan kubalas ki itu orang. Dia ji ni parsi duduk. Ini aji. Tenang maki, Deng Gappa. Saya selalu belakangta. Biar mau kita di depan dulu. Kalau KO maki tu, saya mi maju. Gampang mani. Saya mau pakai. Kakak. Beh. Bilang gammara' ki ini Deng Gappa na make. Tidak ada perubahanta kita. Deh, deh, deh. Sekke' mantong ki sama anak buahta. Deng Gappa, masih diingat ji itu cewek yang dicopet ka waktu di pasar? Iya. Janjian ka. Jadi? Mau ketemu ini di kolam renang bede. Daripada saya pusing pikirkan ya gitu terus cari orang. Beh, mau kasih ini dilacit Deng Gappa, na saya janjian. Enak aja malah. Deh, deh, deh. Awas memang ki. Pada. Ayo, Pak Lus. Dah, dah, dah. Sorry, sorry, sorry. Opu, tempat apa itu? Tidak kutahu juga. Coba mami kayak di dalam. Ayo. Kita juga makan. Wisata Kampar. Opu, itu ada loket di sana. Sana yuk. Opu, membayar ki orang. Ndak apa-apa ji, ada ji uangku. Tapi diskon kita hari Jumat 50%. Bagus ki itu. Ini. Tapi ada ji uangmu toh? Ada ji. Halo, Mbak. Yang dewasa berapa? Tiketnya 15.000, tapi kalau di hari Jumat diskon 50%. Untuk dewasanya jadi 7.500. Oh iya. Dua ya, Mbak? Iya. Mau tahu, Dik? Iya. 15.000, di, dewasa. Ada lagi diskonnya? Iya. Iya, karena kalau hari Jumat dia diskon memang spesial untuk Jumat berkah. Oh, iya. Tabe, kembaliannya. Oke, makasih. Di sana ya, Mbak? Iya. Oh, tempat yang tadi ya? Kasih. Iya. Wah, Opu, kolam renang ini. Keren ya? Opu, ini tempat toh bagus sekali. Mungkin mahal-mahal ki ini harganya di sini. Tadi buktinya murah ji, 15.000 ji dewasa. Tapi ndak ditahu makanannya. Gampang mi kalau makanannya ji. Makan apa? Saya coklatnya satu. Kamu tuh makan? Nasi goreng dua. Di sini jam sih. Iya, sejuk toh. Opu, tidak kau perhatikan tadi itu harga makanannya. Iya, aku perhatikan. Murah itu, murah. Wah, sesuai kantong ji. Bagus ini. Kali ke sini lagi. Anissa, kayak mau ka kurasa berenang. Tahu kau berenang kah? Tahu ka. Lama pi lagi, baru kita pulang. Berenang aku pale dulu. Tunggu ka, nah. Sambil tunggu makanan ka. Oke. Jangan ke mana-mana. Tunggu dulu. Sambil lihat ka berenang ka. Iya. Ke toilet ka. Apa ini, di? Pacarnya atau istrinya? Tapi kalau istrinya, bisa ji kah na kasih makan begitu istrinya. Siapa itu kah? Temannya Opu? Mantannya? Kenapa lihat terus ka? Bisa mandi mana? Iya. Jagonya kau berenang. Kukira ndak tahu berenang. Kayaknya dia betul mi ini. Ini mi ini yang jambret ka. Seandainya saya betul-betul hamil, siapa bapaknya, di? Masa Opu? Ndak mungkin dia mau jadi bapaknya. Anissa! Dari sini, sini, kan? Iya, memang ko. Baiknya Opu sama saya, di. Kalau misalnya dia jadi bapaknya, saya ikhlas ji. Apa mau dibikin di sini, Cua? Itu cewek ka itu hari di dalam. Handal ki ini tempat ka. Apa namanya ini? Apa itu? Kolam apa itu lagi tadi dibaca? Kampar. Oh iya, cocok. Ayo. Keren tau, di. Jangan kasih malu-malu, kampungan ta kita. Tapi bagus tuh lampu-lampunya. Iya, itu ada lampu-lampunya. Wih, di sini pa ini lihat pohon dikasih lampu. Weh, saya. Deh, deh, deh. Baru pa ini lihat, iya. Handal ki memang tempat ka. Iya, tahu. Steril ki. Keren ki. Di mana ini? Di Gowa, di? Iya, Gowa. Letaknya di mana? Tadi kalau tidak salah lihat ka, Panciro jalannya tadi. Cocok mi. Keren memang ini. Memang tawwa luar biasa ini tempatnya. Kayaknya ke dalam dulu. Oh iya, ayo, ayo pale. Tapi jangan kita terlalu kampungan. Apa ini? Weh, mantan bos ki itu. Harus ki yang berpengalaman. Masa mau ka diajari sama bos yang baru ta ini? Hah? Gelek-gelekku. Deh, deh, deh. Ndak mau ko ada panggil bos. Ayo cepat. Mau panggilkan anggotaku. Na panggil bos semua ka di sini. Kita ji ndak dipanggil bos mi ki. Weh, Cua. Beh, ini jembatan nih. Beh. Betul-betul. Weh, di mana ki tinggal? Deh, deh. Kalau bukan Jembatan Kembar ini, jembatan laut. Terong gasing tepu ke, kan pokok-pokok ji na pake. Tidak, besi. Ndak mungkin orang bangun kolam seperti ini kalau tidak kuat ki. Harus kokoh. Ayo mi, melak nah. Wih, terong melak-melakku juga sintepu ke. Ayo mi, deh. Weh, dulu bos ballorang ki, ini bos kampungan ki lagi. Deh, deh, deh. Tapak mak. Buaya. Ih, becak. Kemae patanna ini? Oh, dai. Weh, bagus ki becakna. Foto dulu lah. Situ ki, situ ki. Mana hape? Ih, hape ta mana? Inje. Salah baca ko sumpaeng. Wisata Kampar, tena Wisata Tampar. Oh, Wisata Kampar. Iya. Letaknya di Panciro, di Kabupaten Gowa. Iya, betul. Oh, handal ki memang ini nenek moyangku yang bikin, di. Weh, ternyata ada juga paeng gedungnya, di. Apa dilihat kah? Gedung. Coba. Nassa mi gedung. Coba. Masa kolam? Mauku nanti toh, di sini toh mak kawin. Ada ji cewek ta? Diskonya. DJ, DJ, DJ. Weh, jangki kampungan sekali deh, kapang lampu-lampu disko itu yang kayak anu itu, dunia malam ka. Le, banyakna warnana, di. Lele. Ih, handal memang ini. Gambar di. Ada mi lampu. Wih, ada mi tu cewek kah? Ikut terang. Ndak mau tuh dikala-kala nih. Iya, iya. Iya. Kapan bi masuk ki? Wih. Halo, Mbak. Ih, tadi temanku kampungan sekali. Cuma Oh, dia terlalu kampungan. Kasi malu-malu. Mbak, santai. Begini memang temanku, Mbak. Kenapa sih kita? Ini waktu dulu berkelahi kata. Tai lalat itu, Mbak. Masa tai lalat? Tai lalatnya kecil ki, tapi baku dempe-dempe ki, makanya besar ki. Apa? Tai lalat mencret-mencret? Tahu mi siapa yang curi dompetku? Siapa? Mana orangnya? Di sana berenang. Jadi, bagaimana ini dengan apa? Tunggu mako di sini. Mau ke mana? Duduk miki. Bagianku tosse deh. Nucini minne cua iya. Itu aja none. Bukas keluar ki jurus mabukku. Pulang ndak bilang-bilang. Bahaya anak buahku. Oh, anak buah ta itu? Iyo, anak buahku semua itu. Bah, kenapa bisa ki janjian sama itu? Anak buahku. Itu iya, napaksa-paksa ka ke sini, ke sini. Oh. Itu sana ya, teman ta? Jumpa di sini. Mbak, jumpa di sana. Iya, kenapa? Anissa, apa nubikin di sini? Ndak apa-apa ji, Opu, mau lihat-lihat ji. Opu, ada saya mau cerita penting. Apa? Duduk. Tabe, Bos. Iya, Bos. Mau ka tanya. Apa itu? Jalan Biring Kaloro ini? Iya, Biring Kaloro. Oh iya, ada temanku saya cari. Siapa namanya, Bos? Anu, Rijal. Rijal. Iya. Yang dokter itu, Bos? Ndak tahu mi juga, dokter atau bukan. Ada Rijal di bagian di sini, tapi dokter. Oh, yang bagian mana rumahnya itu, ya? Bagian di sini, ndak jauh dari sini, Bos. Oh. Iya. Kita coba tahu maki naik ojek. Oh, iya, makasih. Jangan maki. Jalan maki. Mari pale, di. Iya. Mari, Bos. Nanti, Bos. Siapa itu? Kenapa sih? Kan kembar tuh, ya. Yang di sini juga. Yang begini. Pembangan. Ih, kaca itu. Oi, kerja! Rijal itu. Kamu Rijal? Ih, Karca, dari mana ki? Astagfirullah. Astaga, Rijal. Lama kucari ko. Iya, saudara, kita iya dari mana ki? Iya. Panjang ceritanya ini, Bro. Masa? Iya. Mbak, di sana ki dulu. Duduk. Capek ki itu. Mau ki minum apa? Sembarang. Sembarang mo. Iya. Memang tadi mau sini, jauh jalan kaki. Siap, saudara. Apa bagus di? Taro ta mo satu. Usahanya siapa itu? Biasa, kodong, tambah-tambah mami di masa pandemi begini toh. Iya. Kenapa bisa ada di sini? Iya. Kemarin itu toh tinggal ka di base camp sama teman-temanku. Tapi sekarang terpisah-pisah ma. Kembali ka kemarin ke stadion. Rencana mau ka tinggal di situ. Tapi dilarang ka bermalam di situ. Jadi kuingat ki, saya cari maki di sini. Minum dulu, Kak. Teman ta di? Iya, teman lama, saudara iya kodong. Usahanya bosku ini. Oh. Ini kan sudah berapa lama mi di, jadi kalau ada modal ta nanti, buka tong usaha ini, manna mamo pinggir jalan, omsetnya. Alhamdulillah. Iya. Sembarang tong ini. Lama ikut sama dia, ada 12 tahun. Oh. Iya. 12 juta selama sama dia. Weh, biasa itu. Weh, jangan maki percaya. Iya, makasih. Oh, jadi usaha ta itu, Bro? Iya, kerja kecil-kecilan begini mi. Iya, alhamdulillah. Syukuri saja. Oh, ini lagi karyawan ta di? Adik-adik begitu. Iya, saya juga ini rencana mau tong ka buka usaha. Cocok, Karca, betul itu. Tapi kemarin toh teman na suruh ja menunggu. Tapi belum pi sampai sekarang ini tidak ada pi kabarnya. Mending begini, Karca, biar kecil-kecil tapi ada sedikit toh. Iya di, alhamdulillah. Tambah-tambah. Bersyukur sekali ini, Bro, ketemu ki di sini. Iya. Iya, waktuku keliling-keliling bertanya ma lagi sama orang di situ. Ih, kudengar-dengar dokter maki juga, karena tadi itu bertanya ka di sana. Dia bilang dokter kah? Udah ndak kutahu ki ya. Salah itu, Karca. Oh. Bukan, cuma di rumah sakit ka. Oh. Saya sekarang aktif di rumah sakit ya. Begitu mi semenjak dari 2009 ya, sampai ikut-ikut anggota ya, minta buka ini ya. Alhamdulillah. Panjang-panjang ke depan toh. Enak mi itu kita sekarang hidup ta, saya kodong deh masih keliling-keliling ini cari kehidupan lah, iya, sampai sekarang terdampar di sini, untung ketemu ki, karena memang masih Itu mi. Jalan-jalannya Tuhan, Karca. Betul itu iya. Begini saja. Coba-coba maki lah. Apa ya, usaha-usaha kecil mo, yang penting halal dan bisa ki makan, saudara. Betul, iya, betul sekali nih. Rencana juga ini kalau ada modalku buka kerja usaha, karena belum pi juga ada kabarnya temanku itu. Iya di, saya juga jujur ini, Bro, ndak banyak pi uangku, Karca, tapi mudah-mudahan bisa mi, anu, begini, tunggu dulu. Santai lagi, Bro. Ini mo deh pakai anu dulu toh. Siapa tahu bisa ki mulai dari sini. Bro, bersyukur ki, masih banyak ini, Bro. Ih, tidak. Itu tommi saudara, itu tommi ada gunanya saudara. Iya, alhamdulillah. Makasih banyak. Oke, minum lagi dulu. Baru anu kita. Mantap itu, minum, mantap. Iya. Lamana ini saya di dalam. Pergi ma deh. Ada juga itu cewek ka kemarin, kayak pernah kuliat waktunya kucopet. Mallakku. Pergi ma deh. Kenapa ki lari? Situ dulu duduk. Kenapa ki? Ada mantan bosku tadi. Malas mau ketemu sama dia. Kenapa? Pokoknya panjang ceritanya. Terus bagaimana itu yang jambret ka? Kayaknya salah orang ki. Bukan dia pelakunya. Dia mi, ndak salah orang ka. Beda juga ekspresi mukanya kalau dia pelakunya dan bukan dia pelaku. Bukan dia, kasihan. Salah orang ki. Betulan lah. Dia mi itu. Oh, iya. Susah ta percaya kita. Serius ka ini. Jadi begini, lupakan mi itu semua. Mau ki ikut sama saya? Ke mana? Yang jelas saya butuh bantuan ta. Bukan ji jalan yang salah, tapi yang jalan yang benar ji. Kalau mau ki, ayo mi sama-sama ki. Oke. Weh, anak kacuping. Apa nu bikin di sini? Weh, masih nu ingat ji waktu nu tuduh ka curi HP? Kamu ngapa luka anu? Oh, masih dendam ko? Siapa itu? Mau ko apa? Jangan. Om Opu, ada orang berkelahi. Mana? Kau, Karca? Ini mi ini yang jambret ka e. Ih, Om, jambret ki. Malu-maluku. Weh, Opu. Kenapa kau bisa ma'jambret? Ada orang kubiayai. Terus? Itu anaknya Pak Haji. Itu lagi pulang, natinggalkan ja. Balik ke Bontang. Apa yang kau beli? Kubelikan ji makanan. Tidak sempat belikan baju apa semua. Natinggalkan. Jadi mana yang pada itu? Anak-anak Pak Haji? Pulang ke Bontang. Jadi tidak kembali mi lagi tu? Tidak tahu mi. Pusing juga. Kau di. Batenu tu curi HP. Mau kau sampai kapan itu begitu? Ini tu mi kasih bikin bertahan ka hidup, Karca. Iya, cocok i. Tapi ada orang kau rugikan. Biar mamo niatmu baik. Mau ka juga bagaimana? Karena ini cewek itu hari lapar sekali, sakit sekali perutna. Tidak tega ka lihat ki. Kasihan ka itu hari lihat ki menangis. Jadi pergi ka ma'jambret. Kau iya. Tidak nuingat mi itu dulu waktu ambil ka HP, kau ambil kuanna? Iya, masih kuingat ji itu. Tapi itu kan anu lama mi toh. Masa mau ko begini terus? Tidak mau ko ubah dirinu? Biar lagi anu lama. Tetap ji kulakukan semua itu. Ndak bisa begitu, Opu. Masa mau terus ko mencuri, menjambret? Memang iya, niatmu bagus, mau menolong orang. Tapi mau ko sampai kapan? Ada tonji itu nanti saatnya saya berubah, Karca. Tapi saya tidak tahu kapan. Bisa saja besok atau lusa. Mudah-mudahan, cika. Karena tujuanta ini mau baik semua. Ih, weh. Lihat sai sana orang e. Weh, itu sana nucuri HP-na. Iyo, masih kuingat. Itu bajuna napake waktu di penjual sarabba ka. Gak pernah tahu ko, bilang kau. Tak tahu mi. Di sini ko paeng berdua. Duduk mo ko, cika. Nakenal ko bede? Di mana pernah nulihat? Bukan kau yang pernah curi HP-ku? Sini kau deh. Kenapa ko? Sini dulu kau. Kenapa kau sama dia? Berarti ini pelakunya. Kau toh yang ambil HP-ku? Salah orang ki. Kenapa panik-panik ki? Tidak ji. Mau saja di sini duduk. Kenapa kau ini berdua, nah? Kenapa ki? Pernah hilang HP-ku. Terus? Ndak mungkin salah orang ka. Kutahu ki ini mukanya. Kau ya tahu, kau yang ambil HP-na kah? Ini ngambil kuanna. Ih. Oh, ternyata kerja sama kau pale. Jangan gitu dulu, cika. Yang mana itu kau? Itu yang di penjual sarabba ka. Kau ambil kuanna toh, yang dari Pak Ustadz? Beh, ndak kusangkana, Karca. Weh, bukan begitu, cika. Duduk dulu lah, baru kuceritakan ko. Deh, tidak mentong. Waktu kudatangi tu base camp, kau bilang tidak ada pelakunya di situ. Jelas-jelas temanmu sudah mengaku. Iyo, yang ambil ki. Deh, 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 deh. Ka HP-na pada orang curi. Kasih tahu ki. Kau pun. Ndak tahu ma mau bilang apa. Anu, Pak Endi. Minta maaf ka, Pak. Palukka. Kau kah iya? Pergi kau mengaku. Cua. Duduk ke sini dulu, tawwa. Ka mau najelaskan temanku. Iya, jelaskan itu, aku tahu. Jadi begini, bro. Minta maaf ka ini. Memang pernah saya ambil ka HP-ta waktu di penjual sarabba. Mepet ka juga. Ambil ka HP-ta. Saya yang kupikir bukan ji masalah barangnya, tetapi pengakuan ji. Karca juga ketemu ja sama dia, ndak mau naakui juga. Saya ndak tahu juga, cuma bilang itu HP yang diambil. Itu hari waktu di gedung tua ka. Jadi tahu apa? Bagaimana HP-na? Tunggu dulu. Berarti kau juga yang jambret ki temanku waktu di pasar? Kau pasti toh? Anu, bro, mepet ka juga. Terpaksa kodong ambil ki tasna temanta, karena ada orang kutolong. Iya, minta maaf ka ini, terpaksa kodong. Tidak bisa ma juga berbuat apa-apa, karena itu cewek kutolong menangis ki, mau makan. Bicara mi tau baik-baik saja. Begini mo saja baiknya solusinya. Biar orang yang tidak kukenal atau yang kukenal, ndak boleh juga begitu, Opu. Namanya juga pencurian, harus ada hukumnya. Harus saya laporkan ini kepada pihak yang berwajib. Jangan, kodong, jangan ki. Ka tidak ada efek jeramu. Sudah-sudah mi. Bosan ma saya dengar alasan kiri kanan. Woi, Opu! Opu! Deh, deh. Gimana mi ini? Saya hitung, nah. Satu, dua, tiga. Opu! Ih, kau, Kiki. Kiki, minta tolong dulu kodong. Tolong saya dulu kodong, ada orang kejar. Kenapa ko? Itu sana. Woi, Opu. Kenapa kau lari? Dek, sudah, lapor mi saja ke polisi. Ih, tunggu dulu. Ada apa ini, saudara? Begini, ini Opu toh, masih ingat kena temanku. Tapi lama mi, baru ki diingat orangnya. Minta maaf ka kodong. Sudah mi deh, lapor mi saja. Tunggu dulu, saudara. Bicarakan baik-baik dulu toh. Apa lagi mau dibicarakan? Jelas-jelas dia pencuri. Bawa mi saja ke kantor polisi, kerja. Ndak mau mencari alasan. Iya, tapi kan dia sudah minta maaf, toh. Iya, minta maaf ka ini, tidak. Jadi coba bagaimana mi? Lapor. Tunggu dulu, toh, bisa dibicarakan baik-baik dulu ini. Tolong ka dulu ini, kodong, tolong ka. Minta maaf boleh saja, kapan saja. Pertama, dia curi HP-ku. Kedua, dia menjambret lagi temanku di pasar. Ketiga kalinya, apa dia melakukan lagi? Tidak, kodong, tidak, tidak. Betul, tidak, kodong. Apa tidak, tidak? Tahu. Tidak. Sudah ketahuan mo ko di situ? Tidak, tidak. Minta maaf, tidak, kodong, tidak. Sudah minta maaf, toh. Iye. Bukan masalah maafnya, Bos, tetapi kelakuannya memang pencuri. Apa betul, minta kata? Tidak. Bawa ke kantor polisi. Tangkap ka, nanti baru ambil ka lagi. Begini saja, saudara. Apa ta yang hilang? Kita hitung mi saja berapa harganya itu HP yang hilang. Nanti saya yang ganti. Bos, bukan masalah nominalnya, tetapi pengakuannya saya minta kemarin. Dua kali berbuat. Sekarang dibantu, besok lagi berbuat itu. Tidak, kodong, tidak, tidak, Bos. Apa tidak, tidak? Tidak, kodong. Minta tolong, Bos. Tidak, kodong, apa? Tidak. Tidak, kodong, tidak. Minta tolong. Tidak, minta maaf, Bos. Tidak. Memang. Iya, tahu, Bos, ya. Kau ulang-ulangi kesalahanmu lagi. Kalau begitu ko lagi, kuapai ko lagi? Lapor ka, tangkap ka, tidak, kodong. Memangnya saya polisi tangkap ko? Sudah tahu, Bos. Bukan ka polisi mau menangkap. Minta maaf ka, tidak, minta maaf ka, kodong. Sudah tahu, Bos. Itu tahu, Bos. Kau tidak bantu. Memang kau kalau buat ko lagi. Tidak mi, minta maaf ka, tidak mi, kodong. Mau betul ki ganti? Iya, mau ja. Sini, mana? Sini, mana? Mana, mana? Berapa? 2 juta. Kiki, tolong dulu, kodong. Bro, tolong dulu, bro. Mana mi? Bawa bukan? Cua. Ingat ko nah, saya yang bantu ko itu. Kalau bukan saya itu, tidak kau dapat ko anu kembali. Bagi dua ki. Enak itu kau, dua kali mo ko. Kau tong menikmati hasil HP-a. Bagi dua tong mo ko lagi ini. Batenu kau cara main kerja. Berubah-berubah begitu kau. Apa tong kau? Kenapa ko bisa begini, Opu? Tidak malu ko dikasih malu sama orang? Tidak tahu juga kenapa begini sekali hidup. Mau kurasa berubah. Tapi masih terbayang-bayang sama dosaku. Opu, cari mo ko jalan yang baik. Sholat ko. Ingat ko Allah. Belajar ko sama Kak Afdal. Iya, Kiki. Berapa malam ini terbayang-bayang terus, kuingat-ingat dosaku. Terlalu banyak kubikin kesalahan. Bisa ja ka, bro, belajar sama kita? Iya, bisa. Kiki, saya kira itu hari bukan dia yang kau temani jalan. Oh, yang itu, itu hari? Iya. Oh, dia itu cuman bantu ka. Jadi ini pacarna? Tahu. Opu, jodoh itu sudah ada yang atur. Begitupun dengan hidup. Kalau kita mau berusaha jadi baik, baik ki itu. Iya. Kalau begitu, mulai hari ini saya berjanji sama kita berdua. Mau ma ka berubah, jadi yang orang baik lagi. Opu, jangki janji sama saya ataupun sama Kiki, tapi janji ki sama dirita sendiri. Memang karena Allah. Iye. Saya janji karena Allah. Makasih nah, Kiki, sudah bantu ka, bro. Makasih banyak. Seandainya tidak ada ki, tidak tahu ma ka bagaimana. Mungkin ditangkap. Ya Allah, ampunilah segala dosa-dosaku, ya Allah. Maafkanlah atas kesalahan-kesalahanku, ya Allah. Ya Allah, Engkaulah Maha Pemberi Maaf, ya Allah. Maafkanlah hamba, ya Allah. Terimalah tobat ini, ya Allah. Berikanlah hamba kesempatan untuk bertobat, ya Allah. Kepada-Mu hamba bersembah, ya Allah. Kepada-Mu hamba memohon ampun, ya Allah. Dan kepada-Mu hamba meminta pertolongan-Mu, ya Allah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين، آمين، يا رب العالمين.